ณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุตนจุองค์ทุกวัดวาอาราม เจริญปอน เจริญชัย เจริญสุข ธรรมสวัสดี อรุณสวัสดิ์ มายังบรรดาป้อออกแม่ออก ศรัทธาสาธุชนคนดีทั้งหลายเนาะ ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย ป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ปี้ป้าน้าอาวอา ศรัทธาตีนจองห้องวัด ปี้น้องหมู่บ้านเฮากู้หอหลังคาเฮินตี้เปิ้นเปิด สถานีวิทยุ เปิดวิทยุฟังกันอยู่ในเวลานี้ตังหอตังเฮินเนาะ ฟังรายก๋านสัพเพเหระปกิณกะ ค่อนรุ่งใกล้แจ้ง รายก๋านเสียงธรรมแสงทอง ซึ่งบริหารเวลาดำเนินรายก๋านโดยตนตั๋วแห่งอาตมาภาพเกล้ากระผม ตุ๊ลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ก็มาปบมาปะกับบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธาสาธุชนตังหลาย วันนี้พร่ำว่าเป๋นวันเสาร์ ศุกร์เอาเหล้า เสาร์เอาหน่วย เสาร์ตี้ 6 วันนี้เนอะ ศรัทธา แฮมค่ำวันนี้ วันนี้พร่ำว่าเป๋นวันตี้ 6 เนอะ เดือนมิถุนายนนะ เดือนมิถุนานี่ก็เป๋นเดือนตี้ 6 แล้วกั๋นเนาะ โอ้ เดือนตี้ 6 ว่า 63 เข้ามา ได้กึ่งหนึ่งแล้วนะ ได้ครึ่งปี๋แล้วนะศรัทธา เดือนตี้ 6 แล้ว วันนี้ก็เป๋นวันเสาร์ตวย ศุกร์เอาเหล้า เสาร์เอาหน่วย ศรัทธาญาติโยม บางต้านบางคนก็ตื่นจืนขึ้นมา ลุกมาแล้ว ตื่นมาแล้วก็ถือว่าปิ้นมืนต๋า บ่ย่าน ก็มาฟังรายก๋านตุ๊ลุงไปแก้ง่อมแก้เหงากั๋นไป วันนี้ศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ วันนี้อยู่ยาวเนอะ ศรัทธาเนอะ จะไปอันละหูกั๋น แหมกิ๋นกั๋นไปก็ฟังกั๋นไปนะ วันนี้บุญญาบารมีอาจ๋ารย์ต้านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะ ผู้อำนวยก๋านเฮา เปิ้นก็มีภาระธุระเนอะ เปิ้นจะได้ไปเจริญพระพุทธมนต์ สวดมนต์ตี้ปุ้นวัดพระธาตุเจ้าสะหลีจอมตองนะ เปิ้นไปสองภาค หลวงพ่อต้านพระครูสาธุกิจจานันท์ ตี้วัดพระธาตุดอยน้อย เปิ้นไปว่าสวดมนต์แต๋น สวดมนต์ตันนี่เนาะ แล้วเมื่อเจ๊านี่เปิ้นก็ไปเจริญพระพุทธมนต์ ก็คือแถมชุดหนึ่งเนี่ยกะ นะ เปิ้นมีสองสามภาคก่อนนะ ศรัทธาญาติโยม ตี้วัดหลวงศรีจอมตองเนี่ย ประเพณีเปิ้นอาบน้ำธาตุเนาะ เก้าปิงว่านี่นะ วันนี้ก็พระสงฆ์พิธีจ๋ำนวน โอ้ เป๋นร้อยๆ เนอะ ศรัทธาเนอะ ว่าก็เป๋นร้อยๆ แต่ว่าเปิ้นมีงานรื่นเริงหยังนะ มีป้อก๊าแม่ขายเนี่ย ไปสรงน้ำแล้วก็ปิ๊ก สรงน้ำแล้วก็ปิ๊กเอกอะนะ หมายความว่าต่างคนต่างไป ไปแล้วก็ป้องกั๋นตั๋วเองไปเอกอะ เปิ้นก็ไปทำบุญสรงน้ำพระธาตุกั๋น เลยวันนี้เปิ้นก็เลยโทรมาบอกหื้อตุ๊ลุงยาวเลยเนอะ ตุ๊ลุงนี่นะ ตุ๊ลุงก็อยู่ยาวด้วยกั๋นไป ปุ้นเนาะ ถึงกลุ่มคืนสีขาวบ่าเนอะ 5 โมงไปแถมเนาะ จะไปฟ้าวกายสิงกั๋นเตอ ฟังกั๋นไป อู้จ๋าปราศรัย มีก๋านหยังก็เยียะไปนะหลวงเนอะ ไอ้หลวง มีก๋านหลับก็หลับไปหลวงเนอะ มีก๋านหลับก็หลับไป เฮ้อ หลับไปก๋านนี่บ่ได้เนาะ อันนั้นวันนี้ก็ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก่อนตี้จะมาเอิ้นเอ่ยกับสถานีวิทยุต่างๆ เนาะ วันนี้มีข่าวดีตังปี้น้องไชยปราการตวย ข่าวดีหยังเดี๋ยวถ่าฟังเนาะ กำเดียวตุ๊ลุงจะนำไหว้พระเกินเนอ หลวงบางเขา หลวงโอนเขาลุกมาหรือยัง ไหว้พระแล้วก็สวดมนต์เพื่อความเป๋นสิริ เป๋นมังคละ เป๋นมงคลเนอ ต้องลุกมาเตอ หลวงนอนอยู่ หากเกินมันเจ๊าอยู่ ว่าในใจ๋เอา กั๋นว่าในใจ๋ ไปว่าดังหื้อเนอ เอ้า ไหว้พระก่อน Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhaga vatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เอาแล้วบ่ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย อันนี้ปิ้นเบื้องต้น ปิ้นขั้นแรกเนาะ ไหว้พระสวดมนต์นี่ มันจะมีตึงวัน เหมือนกับเฮาไหว้ครูเนาะ ครูเก๊า ครูป๋าย ครูต๋าย ครูยัง ครูตี้เปิ้นประสิทธิ์ประสาทวิชาความฮู้ ครูเก๊าเฮาก็คือพระพุทธเจ้าเฮาเนี่ยเนาะ เหมือนนักมวยก่อนที่เปิ้นจะขึ้นบนเวทีจะตีมวยน่ะ เปิ้นจะไหว้ครูก่อนเนาะ น้อมรำลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ จากนั้นก็เฮาไหว้พระกันปิ๋นตี้เรียบร้อย ก็ขอคุณพระติไตรรัตนะผ่านแผ้ว พระแก้วเจ้าตังสามประก๋านเน้อโยมเน้อ จุ่งได้ดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองฮักษายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถ รานุเถระ พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้า อยู่เฝ้าวัดเฝ้าวา ปฏิบัติปัดปูวัดวาอาราม ได้ศึกษาน้ำธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ปิ๋นเนื้อนาบุญของศรัทธาญาติโยมได้กราบได้ไหว้ยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะ เปิ้นได้อยู่ดีมีสุขสื บศาสนาไปใจ่ๆ เน้อ มาตานโกเขาก็ปันปอน เอวังโหตุ แล้วก็ขอหื้อมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเน้อ ครูบาอาจารย์เฮาเนาะ สืบศาสนากันไป พ่อออกศรัทธาก็เหมือนกันเน้อ อยู่ดีมีสุขนะ อยู่ดีมีสุขเหมือนกัน จูผู้จูคน อย่าเจ็บอย่าจน อยู่ก้ำจูปูจาศาสนาขององค์สรีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าไปใจ่ๆ เนาะ ตอนนี้ไปตุ๊ลุงจะเอิ่นเอ่ยเนาะ เอิ่นเอ่ยสถานีวิทยุที่เปิ้นมีบุญคุณกับหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลายแต๊ๆ กันบ่มีเปิ้นเฮาก็บ่ได้ยิน ตลอดถึงตังครูบาอาจารย์ที่เปิ้นนั้น ลิงก์สัญญาณไปเนาะ ก่อนอื่นที่จะเอิ่นเอ่ยก็ขออนุโมทนาแจ้งรายการข่าวดีหื้อเนาะ แจ้งผู้ที่ฟังเนาะ ตางปุ้นนะ จะได้แจ้งผู้จัดการเครือข่ายคลื่นสีขาวเฮาตั้งแต่เดือน แล้วก็วันที่ 1 กรกฎาคม ก็เดือนหน้านี่กะเนาะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมวันที่ 1 นะ 2563 ปิ๋นต้นไป ก็สถานีคลื่นสีขาวเนอะ 91.75 91.75 อำเภอไชยปราการนะ จังหวัดเชียงใหม่ เปิ้นจะฮับลิงก์สัญญาณการฟังธรรมะ ทุกวันเวลา 20.00 น. ถึง 22 คือหมายความว่าภาคกลางคืนน่ะ สะนะ ภาคกลางคืนก็อดถ่าได้ฟังเน้อ พี่น้อง ตั้งแต่วันที่ 1 นี่นะ พี่น้องจากอำเภอไชยปราการ ฝางนะ ของทีมงานของคุณดารุณีนะ เปิ้นก็จะฮับลิงก์สัญญาณไปฟังกันอย่างจุใจสะนะญาติโยมทั้งหลายเนาะ ฟังกันอย่างจุใจไปเลย ตอนนี้ไปก็จะมาเอิ่นเอ่ยสถานีเนาะ ที่ฮับสัญญาณช่วงเจ้า ช่วงเจ้านี่ก็เดี๋ยวนี้ก่อนกะเนาะ กะเดี๋ยวก่อนมาเยี่ยมถึงตี 5 เตอ ขอบคุณทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษา พระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ วัดฝายหิน จังหวัดเชียงใหม่ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ พันปอเฮาเนาะ เปิ้นก็ลิงก์สัญญาณไปเรียบร้อยนะ แล้วก็ขอบคุณทาง วิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระครูสุจิตานุรักษ์ เจ้าคณะอำเภอฝางเนอะ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์นะ ซึ่งตั้งอยู่ที่วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อซาววา สำนักวิปัสสนา ก็ได้ลิงก์สัญญาณไป สามอำเภอ ครอบคลุมกันหมด ฟังกันอย่างจุใจตั้งแต่เวลานี้ปิ๋นต้นไป แล้วก็มีสถานีที่เปิ้นฮับลิงก์สัญญาณไปนะ แดนดินถิ่นล้านนาเนอะ อันนี้เปิ้นก็ฮับตั้งแต่เวลาเนี้ยนะ 3 โมงเนี่ย ไล่มาทางแดนดินถิ่นล้านนา 103.50 ตี 3 ถึง 7 โมงเลยนะเนี่ยนะ ฟังกันอย่างจุใจ ซึ่งก็เปิ้นตั้งอยู่ปุ้น ว่าบ้านโฮงโง ตำบลน้ำบ่อหลวง คุณรุจิสมบัติเนาะ ขอบคุณหลายๆ เนอะ แล้วก็มีสถานีของปะดมด้วยเนาะ ปะดมก็คลื่นบ้านทุ่งเรดิโอ 91.00 ไม่ใช่ก็ อันนี้คุณหน่อยเนี่ย 89.50 เนาะ บ้านทุ่งเรดิโอนะ แล้วก็แถมหลายๆ สถานีก็เดี๋ยวก็จะทยอยกันเปิดไปเลยๆ ใจ่ๆ เนาะ สถานีรวมนั่นนะ เมื่อก่อน เครือข่ายตังคลื่นสีขาวมันผดไปแป้ปุ้นน่ะ เมืองพะเยา เจียงฮาย แป้ น่านปุ้นนะ ก็เดี๋ยวตี 5 เดี๋ยวก็เอิ่นเอ่ยแถมกำเนาะ เดี๋ยวก็เอิ่นเอ่ยแถมกำ เดี๋ยวเอาหมู่เฮานี่ก่อนนะ ขอบคุณเนอะ ศรัทธาญาติโยมที่ฟังกันนะ โอ้ เจ้าก็ฟังสถานีของอาจารย์ 104 เฮานี่กะ 104 เฮานี่ คือเปิ้นนั้นเปิดตุ๊ลุงทอง ตุ๊ลุงก็ฟังจนเปิ้นจบนะ ตุ๊ลุงทองเปิ้นก็อู้เรื่องเฮินสามน้ำสี่ ใดเฮินสามน้ำสี่ ยังผู้ก่อนนะ เฮินสามนี่มีหยังพ่อง เฮินอยู่ เฮินไฟ แล้วก็เฮินผม โด มีสามเฮิน โอ้ เปิ้นอธิบายแน่นดีเน่อ เฮินอยู่นี่ก็อยู่ เฮินอยู่จ้อง เผียวหอเผียวเฮินนี่กะ เฮินไฟนี่ก็คือเฮินเตาไฟ หม้อข้าวเตาไฟเฮา มีหมู่ถ้วยหมู่จ๊อนต่างๆ ก็ปฏิบัติปัดโปขี้เตาเตาไฟกาอีนะ เฮินผมก็ผมนี่ก็ หมั่นซัก หมั่นสระผมนี่กะ โธ่ ตุ๊ลุงเปิ้นได้อธิบายแจ่มแจ้งแต๊ๆ นะ เอาละ วันนี้ปิ๋นวันสัญญาตี้ว่าจะได้หื้อศีลห้า ปันศีลปันปอน แล้วก็โยงข้าวบาตรเนาะ แล้วก็สุมาแก้วเจ้าตังสา ม เดี๋ยวก่อนเด้อ สายนี่เปิ้นมาหลายเตื้อ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน สถานีตุ๊ลุงบ่ดังอ่ะ จะใด วิทยุบ่ดังอ่ะ อะลา ฮัลโหล กับไหวสามันยังดักไปเหรอ ตุ๊ลุง ตังใด ตังใด สถานีไหน ก็อันน่ะ ก็ 104 ตี้ 104 ดักอ่ะ บ่ดัง มันดักไปเดี๋ยวนี้ มันเนี่ย เดี๋ยวเปิ้นจะแป๋งกะ เดี๋ยวท่านอาจารย์พระครูวิสุวัฒน์จะแป๋งเด้อ แม่อยู่ไหน ได้ยินไปเลย กำลังปั่นป่วน กะเดี๋ยว ป่วน เดี๋ยว ระดับใช่ปะ กะเดี๋ยวเปิ้นจะแป๋งอยู่เนาะ เจ้า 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 เปิ้นยัง เปิ้นยัง ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ กะเดี๋ยวเปิ้นจะแป๋งเนาะ ปิ๋นว่า 104 เปิ้นดักไปเอโด ตังสถานีวิทยุของคลื่น 104 จุด .50 วัดไฟหิน บ่าให้บ่ดีนี่จะลำดักนะ สถานีเฮาเนี่ยนะ บ่ลำดัก มาอันตี้อื่นนี่เปิ้นดักกั๋นกะ อันนี้เปิ้นใจ๋ใส่ ท่านอาจารย์พระครูเปิ้นใจ๋จดจ่อ เปิ้นตึงตอดธุระโด ลุกมาเมื่อเจ๊าเปิ้นเปิดเองนะ อาจารย์ท่านพระครูสมุห์วิสุวัฒน์เนี่ย เปิ้นใจ๋ใส่ดูแลปิ๊นอย่างดี อ้าว ต่อไปเฮาก็จะได้ เดี๋ยว เดี๋ยว 007 นี่ฮะ เดี๋ยว พอละ เปิ้นจะว่าจะได้ เดี๋ยว ดัง เออ 104 ดัก ดับ 103.5 เนอะ 103.5 คุณ มันดับ อ๋อ อ๋อ 104 มันดักเนาะ อ๋อ 104 บ่ดัก 103 บน อ้าว มาเปิ้นมาตี้ 104 ไม่กะ มาตรฐาน เออ มาตรฐาน เดี๋ยวเปิ้น ลุดจิตละ ลุดจิตสมบัติกะ เดี๋ยวเปิ้นก่ำลังแป๋งอยู่ เปิ้นก่ำลังแป๋งอยู่เนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาตะอี้ก่อน เอาตะอี้ก่อน เดี๋ยว เอาตะอี้ก่อนเนาะ มาละ เดี๋ยว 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 ว่าจะได้ ฮัลโหล ดำหมด นมัสการจ้า ดังอยู่จ้า เจ้าเรือง เออ 104 นี่มันดังแหละ มันดังแหละ อัน 103 ดังกะ มันดักแหละ มันดังอยู่ ตี้ 103 พวกอะ เปิ้นก่ำลังแป๋งอยู่ 104 ดังตลอด จ้า โอ้ วันนี้เปิ้นมีดักแหละ ขอบคุณ ขอบคุณ จ้า สาธุ สาธุ คือว่าอันแม่ก็อันไหลหากั๋นเด้อ กะว่าเห็ดถอบดอยนี่มันมีก็ไปดอยหนา อย่างอาจ๋ารย์ว่าในกั๋นเด้อ ปิ๋นหยัง ปิ๋นหยัง กะเดี๋ยวเปิ้นตึงแป๋ง ไอ้ลุดจิตสมบัติอะ ปะโธ่ เปิ้นเมาตั้งแต่ตี้ 3 ไปเถิง 7 โมงบ่ะ วันนี้ตุ๊ลุงก็ได้ลากยาวเถิง 7 โมงบ่ะโดนะ ไปฟังเบอร์ไหนกั๋นเต๊อะเน่อ เอาละ จะปันศีลกั๋นเน่อ ดูโปรดอะ 3 โมงครึ่งกั๋นนะ เดี๋ยวปันศีลก่อน วันนี้มีศาสนพิธี พิธีกรรมมันหนักอยู่เนาะ อ้าว จะอันรัตนาศีล เอาศีลด้วยกั๋นเน่อ เอาศีลห้าด้วยกั๋นเน่อ Mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesumicchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. เอา เก็บไว้ดีๆ นะโลงเนอะ เอาไปวัดไปวาไม่ได้ก็กำไว้นะ มงคล 5 ข้อ เอา ต่อไปก็จะโยงเข่านั่นก็ซะเนาะ จะโยงเข่า หรือว่าจะสุมาเข่าภิกขาหารนะโลงเนอะ สุมาเข่าภิกขาหาร ตุ๊ลุงก็จะได้กำปาก ก็ผ่อหนังสือโตยหน่อยหนึ่งก่อน เนาะ เอากำปู่จารย์โน่นเนี่ย เอา สุมาเข่าภิกขาหารกันเนอะ Namāmi dhūpapupphalājadāne odanabhikkhāhāradāne sahaparivāradāne varadakkhiṇeyye kāyadvāre vacīdvāre manodvāre sañcicca pamādena vā asañcicca pamādena vā kāyakammena vā vacīkammena vā manokammena vā atītadosaṃ paccuppannadosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. no. Dutiyampi tatiyampi namāmi dhūpapupphalājadāne odanabhikkhāhāradāne sahaparivāradāne varadakkhiṇeyye kāyadvāre vacīdvāre manodvāre sañcicca pamādena vā asañcicca pamādena vā kāyakammena vā vacīkammena vā manokammena vā atītadosaṃ paccuppannadosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. นี่ เอาปู่ลามฮ้องกันละ ปู่ลาม เอาวะ เอา ต่อไปโยงเข้าพระเจ้าหนึ่ง ก่อนเปิ้นจะมีเคื่องนะ ปู่ลามเอิ้นน่ะ กับวิหารน่ะ Imaṃ odanapiṇḍadānaṃ tiratanānaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Dutiyampi imaṃ odanapiṇḍadānaṃ tiratanānaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Tatiyampi imaṃ odanapiṇḍadānaṃ tiratanānaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Dīgharattaṃ hitāya sukhāya yāva nibbānāya saṃvattantu no. อ้าว ป้อลามว่านำกำหนึ่ง ต่อไปโยงเข้าบาตรหนึ่ง กับวิหารเนาะ เอาเข้านี้ก็ไขฝาเข้ากล่องไว้ในโฮงเน้อ ไขฝากระติกเฮ็ดละ เปิ้นเอายื่นเหนือเกล้าเหนือโหโลดนะ แล้วว่าไปตามป้อจารย์เน้อ ป้อจารย์ผู้ก็จะนำนี้ Sādhu okāsa odanapiṇḍapātaṃ dānaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Odanapiṇḍapātaṃ dānaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Odanapiṇḍapātaṃ dānaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. เอาแล้ว ป้อลามก็จะว่านี้ ป้อลามก็เอิ้น เอาไปตั้งขบวนแถวปุ้นเน้อ หน้าโฮงหลวงปุ้นเน้อ ป้อจายอยู่ตางหน้า เทวดาอยู่ตางหลังนี่นะ โยงเข้าใส่บาตร รำเปิงในใจให้เน้อ ข้าวของข้าพเจ้า ขาวดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ถวายแด่พระสงฆ์ จิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ทันศาสนาพระศรีอารย์ ในอนาคตกาลโน้นเทอญ ยอยกเข้าใส่บาตรเน้อ ยอยกเข้าใส่บาตร รำเปิงในใจว่า พุทโธ อัน สุโขโหมะ ได้ตึงหมด ตึงครอบโค สุโขโหมิ ได้คนเดียว ถ้าสุโขโห หมด มันได้สักอย่าง ถอดแคบไปเน้อ เอาละ ศาสนพิธีอันนี้ก็จบไปนะ ก็ว่า กูเสาก็ได้กำปากอยู่กะ หลง ตุ๊ลุงยังผ่อหนังสืออยู่นี้ ก็ตุ๊ลุงยังผ่อหนังสืออยู่นี้เนาะ อันนี้เป็นศาสนพิธีเน้อ เฮนไว้ก็ดีนะ หลงเน้อ จะไปละ จะไปลืมเนาะ ศาสนพิธี สำเตื้อ หนานเอ้ย หนานเฮ้ย หนาน ขอมาอาราธนาธรรมในกำลัง จ่างนี่ เสียขายหมดเน้อ หนานเน้อ ตุ๊ลุงก็ยังจะได้ดอก พรหมา จะ โลกา นี่ก็จะได้นะ มันต้องผ่อหนังสือ กว่าเฮามันจะเป็นจารย์นี่เนาะ ต่อไปก็ใจ้เวลาตัง 3 นาที 5 นาทีนะ อันนี้กำของหลวงปู่ ตุ๊ลุงอุ้ย ตุ๊อุ้ยเฮาเนาะ หลวงป้อบุญปั๋น ปุญญธัมโม วัดแม่โป่งปุ้นเน้อ เปิ้นส่งมาหื้อตุ๊ลุงว่านี่นะ จะได้เอามาว่าให้หน้อย เปิ้นเขียนนะเนี่ย คนเฒ่าเปิ้นเขียนเนาะ อันนี้กำสูมาแก้วเจ้าตังสามเน้อ แต่มันจะผิดพลาดไปก็สูมาโตยนะ คนก็เฒ่า คนเขียนมาก็อัน สว. แล้วตุ๊ลุงว่าก็เป็น สว. ตามันจ้า สำเตื้อก็มีนาไหลหอม สูมาเด้อ อ้าว จะโยง อาจารย์ สูมาแก้วเจ้าตังสามกันเน้อ Sādhu okāsa การแด่พระติไตรรัตนะผ่านแผ้ว พระแก้วเจ้าตังสามประการ และพระแก้วเจ้าตังห้าจำพวก มีพระสัตถาสัพพัญญูเป็นเก๊าเป็นประธาน และแก้วเจ้าตังสามจุแห่งจุตี้ นบน้อมคลี่ปูจาคุณภะคะ คุณะภะคะวา อันว่าคุณพระพุทธเจ้ามี 56 คุณพระธรรมมี 38 นบน้อมแขวดใส่เกล้า คุณพระสังฆเจ้ามี 14 นบน้อมคลี่ปูพัง คุณ พระวิหารหลัง 80,000 ยกยอยื่น 4,000 ดวง นบปันนะปวงพุทธบาท ตังพระธาตุเจดีย์ ตังไม้สะหลีมหาโพธิ์ ผู้ข้าก็ขอขมาโทษ ขอหื้อผายโผดคุณนา บัดนี้นาศรัทธาผู้ข้าตังหลาย ได้มาฮักษาศีลหื้อตาน ได้มาฟังธรรมเทศนา ก็ปริปุณณาบัวระมวลแล้ว จะขออำลาคลาคลาดแคล้วคืนเมือสู่เคหา จึงมีบุปผาลาจาดวงดอก เข้าตอกเตียนงาม พร้อมเตียนงามมาปันเป็นสามโกฏฐาก ปฐมวิภาคเบื้องต้นหัวตีนั้น ผู้ข้าก็ขอสูมายังพระมุนีผายโผด ขอขมาโทษโตสา ทุติยวิภาค โกฏฐากอันถ้วนสองนั้น ผู้ข้าปอง แต่งยกยื่นไว้ตุนตาม เพื่อจักขอขมายังพระธรรมหอมหื่น นับได้ 84,000 ขันธ์ ส่วนตติยะกันทวโกฏฐากภาคถ้วนสาม วิภาคพระอวิภาคถ้วนสาม อันถ้วนสามนั้น ผู้ข้าตังหลายก็ขอสูมายังพระสังฆาผู้มีศีลวินัยงามบ่เส้าวะ พระสังฆเจ้าว่ามากมวลมี ลางเตื้อผู้ข้าตังหลายได้ผิดผวน โดยกายกรรม วจีกรรม มโน กรรมหมิ่นสัน จิตเน้อใจบ่ตั้งมั่น กึ๊ดสอดดั้นนะ กึ๊ดเน้อสอดดั้นผิดไป ได้หลงใหลบ่ตันสังเกต ได้อาละเปดเมื่อยามเตียว ได้นั่งนอนยืนเหลียวคู้เหยียด กลัวผิดระเบียบกองธรรม นะ แม้นว่าได้หยุบกำบีบนวด เมื่อเจ็บปวดกายาเกสาโลมาละลนบะ ได้ปากป๊นเสียงดังล้อน ได้ผิดด้วยวาจากรรม ปากกล่าวกำหยาบช้า เหลวไหล ลางเตื้อได้จามได้ไอ โขกขากบ้วนน้ำหมาก ขากน้ำลายคายขี้เหมี้ยง กินบ่เสี้ยงลวดขากคายลง ลางเตื้อก็ได้ข้ามย่ำ ได้ยกที่ต่ำ ได้ย่ำที่สูง ได้ด้วยอิริยาบถทั้งสี่ บ่รู้แจ้งถี่ที่ ได้ประมาณ อันหนึ่งหลอนว่าได้นั่งนอนนะ ได้นั่งนอนยืนเตียวเหนือวิหารและข่วงแก้ว บ่ได้กวาดแผ้ว แล้วลวดลาหนี กั๋วบ่ดีไปปายหน้า ผู้ข้าก็ขอสูมา ลางเตื้อมีใจอาลัยหาปังอาปาดจิต ใจติดขาวาดเคหา ล้อนได้อู้ฟู่จาอัวอ่อนกำมาเล่นม่วนกวนธรรมนา กั๋ว เป็นวจีกรรมกำปากแต๊ดีหลี ลางเตื้อได้สูบมูลี แล้วก็อมเมี่ยงงาอมหมาก ถ่มน้ำลายขากโลขากตำลงในขงเขตวิเศษ ก็นับเป็นเหตุปมาตะ ได้กล่าวกำมุสา ลายเล่นใจตื่นเต้นกลางหมู่คนงาม เมื่อกระทำการกุศลบุญใหญ่ กายวจีมโนบ่ตันหอม จิตใจจอนแตกตื่น ได้เอาเรื่องอื่นๆ มาอู้มาจากัน เสียงมี่นันแก่กาแก่น ก็บ่ถูกแม่นกองธรรม ขออย่าเป็นกรรมโทษใหญ่ บ่ไปหับไขว้มัคคะตาง นิวรณ์วางตู้ตอง ก็ขอกลับกลายเป็น ห้องอโหสิกรรม ขอสุมาพระพุทธพระธรรมพระสังฆะเจ้า ศรัทธาทั้งหนุ่มเฒ่า ขอน้อมเกล้าว่า กราบปูจานั้นจุงจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สัพพัง โทสัง ขะ มันตุ โน เอาแล้วจบไปนะ นี่กำขอสุมา ขอขมาแก้วเจ้าตังสามเน้อ ลิขิตขีดเขียนโดยหลวงปู่ตุ๊อุ้ยเนาะ หลวงพ่อบุญปัน ปุญญธัมโม วัดแม่โป่งปุ้นเน้อ ดอยสะเก็ดปุ้นเน้อ ขอบคุณไหว้สาบารมีธรรม หลวงปู่ด้วยเน้อ เปิ้นสูงมาปิ้นหยังปิ้นหยังนะ กะเดียวก็จะเตศน์ธรรมหลวงปู่นั่นเหมาะนะ การระลึกนึกถึงความตายอันจะมาหาตน กะเดียวจะได้เตศน์ธรรมบรรยายเน้อ ปิ้นเจ้าภาพการตึงโลงตึงหลายเน้อ ศรัทธาเน้อ ปิ้นธรรมบรรยายเกี่ยวกับเรื่องตนตัวของเฮาเนี่ย เปิ้นหื้อลำเปิงนะ กึ๊ดถึงความตายเสมอ เรียกว่ามรณสติ นะ ปิ้นจะใดก็ลองฟังผ่อเน้อ หลวงปู่เอามาสองสามผูกก่อนนะ บึด ว่าเตือนน่ะก็ว่ากันไป เอา ตุ๊ลุงจะว่าธรรมก่อนเนาะ อันนี้มันก็ยาว แต่ความจริงก็บ่ยาวสักเท่าใด ตุ๊ลุงอ่านหนังสือจ้ามได้ดอก กุกุมามา เปิ้นจบรามคำแหง ตุ๊ลุงจบรามคำโหยอะ อ้าว เตศน์ธรรมก่อนเน้อหลวงเน้อ เตศน์ธรรมไปแล้วหลวงก็ฟังไปก็หลับไป มันว่ากันเน้อ ก่อนอื่นขอบคุณเน้อ ว่านี่นะ ได้รับเมตตาจากตุ๊ปี้เอกพล ชุตินทโร หรือว่ามูลโลกนะ วัดเสาหลิน โอ้ สุมาเรอะ ว่าวัดเสาหิน วัดเสาหินปุ้น สายบุญจาก ดอยติปุ้นนะ อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน โอ้ เปิ้นโทรมาทักทายตุ๊ลุง อันนี้ปิ้นนักเทศน์เน้อ ฝีปากเอก ฝีปากทองคำแต๊ๆ ตุ๊ปี้เอกพล ชุตินทโร นะ หลายๆ ท่านที่เปิ้นโทรกันมาว่าเนาะ อ้าว ฟังธรรมก่อน นะโม ตัสสะ เดี๋ยวก่อนเด้อ อัน เปิ้นว่าแปลงใจหากันว่า อันตุ๊ลุงเตศน์เป๋นลาวเนาะ นะ ถ้าเตศน์ลาวเนาะ ก็เดี๋ยวมาอู้ยองต่อนะกะ นะ แปลงใจหากัน รักพี่เสียดายน้อง ซ้ำเตื้อเปิ้นฟังยองบ่ฮู้เรื่อง ก็ลองฟังธรรมอันนี้เด้อ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ หันทะทานิ ภิกขะเว อามันตะยามิ โว วะยะธัมมา สังขารา อัปปะมาเทนะ สัมปาเทถาติ ณ บัดนี้ก็จักได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาสัตถุธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องในงานฌาปนกิจอุทิศบุญกุศล ไปหื้อแก่ผู้ล่วงลับดับขันธ์ไป เพื่อเป็นเครื่องเตือนสติปัญญา ฉลองศรัทธาปสาทะของท่านเจ้าภาพ พร้อมด้วยท่าน สนิทญาติสนิทมิตรสหาย ที่ได้มาร่วมงานกันในคืนนี้ ในวันนี้ คืนนี้ พระธรรมเทศนานี้ที่จะนำมาแสดงนั้น เปิ้นมีจื้อเรื่องว่าการระลึกนึกถึงความตาย นะ เพื่อเป็นธรรมเตือนสติ บ่หื้อหลงใหล บ่หื้อประมาทมัวเมาในชีวิต บ่วางทอดธุระในการทำความดี และก็เพื่อป้องกันความสะดุ้งหวาดกลัว บรรเทาความโศกเศร้าเสียใจเสียได้ เมื่อความตายมาถึงก็จะหาสิ่งที่มาป้องกันบ่ได้เลย บ่มีเครื่องหมายต้านทานได้เน้อความตายนี่นะ แม้แต่เป็นบุตรธิดาลูกเต้าก็ดี ปิตามารดาพ่อแม่ก็ดี หรือว่าญาติมิตร ใผ ก็บ่สามารถที่จะปกป้องหื้อป๊นจากความตายไปได้ สมดังพุทธภาษิตที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า นะ สันติ ปุตตา ตาณายะ นะ ปิตา นะปิ พันธะวา อันตะเกนาธิปันนัสสะ นัตถิ ญา ตีสุ ญาณะตา นะ ซึ่งแปลความว่า ความหมายเปิ้นว่าอย่างอี้เนอะ เมื่อบุคคลถูกความตายอันหาที่สุดบ่ได้ครอบงำแล้ว บุตรธิดาก็ตามเต๊อะ ย่อมบ่มีเปื้อน บ่มีใผที่จะต้านทาน ได้ บุตรธิดา เมื่อปิตามารดาพ่อแม่ แล้วก็พวกพ้องตังหลายก็บ่มีไผเปื้อจะต้านทานเอาไว้ได้ ความต้านทานบ่มีในหมู่ญาติทั้งหลายนะ ดังนี้ ฝนจะตกก็ตาม ฟ้า จะฮ้องก็ตามนะ หรือว่าบ่มีไผจะห้ามได้ อย่างมากก็หาหลบฝนเต้าอั้นนะ คนเฮานี่มันก็เหมือนกัน เมื่อถึงคราวตายแล้ว ก็บ่มีอะหยังที่จะมาหยุดยั้งได้ ความตายนี้ นะ บ่เลือกหนุ่มเลือกแก่ หรือว่าเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ ฉลาดหรือว่าคนโง่นะ เพราะขึ้นชื่อว่ามัจจุราชแล้ว บ่เกยเลือกบุคคลและก็เวลาสถานที่นะ บ่เกยฟังเสียงกำอ้อนวอนจากผู้ใด ทุกคนต่างเคลื่อนเข้าไปสู่ความตายด้วยกันทั้งนั้นนะ เพราะชีวิตทุกชีวิตมีความตายเป็นที่สุดเนอะ บรรดาศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ผู้ที่หลุดพ้นจากเงื้อมมือของพญา มัจจุราชไป ย่อมบ่มีเลยนะ ท่านจึงสอนให้พิจารณาอยู่เนืองๆ ว่า มะระณะธัมโมมหิ เฮามีความตายเป็นธรรมดา มะระณัง อะนะตีโต เฮาบ่ล่วงพ้นความตายไปได้ การที่เฮาพิจารณาถึงความตายอย่างนี้ ท่านให้พิจารณาอยู่เนืองๆ ทุกๆ วัน ต้องเอาไว้ให้ขึ้นใจ การระลึกนึกถึงความตายนี้ ทางพระท่านเรียกว่ามรณสติ มรณะนั้นแปลว่าความตาย ส่วนสตินั้นแปลว่าการระลึกถึง การระลึกหรือว่าการนึกถึง เมื่อแปลเป็นใจความแล้ว มรณสติก็แปลว่าการระลึกนึกถึง การระลึกหรือว่านึกถึงความตายนะ เปิ้นนึกถึงความตาย ซึ่งจะเป็นอุบายบำบัดบรรเทาความประมาท หื้อเบาบางลงจากสันดาน ลดความมัวเมาในชีวิต บ่หื้อหลงใหลหลงระเริงกับลาภยศสรรเสริญจนเกินไป ลาภยศสุขสรรเสริญจนเกินไป ผู้ปรารถนาที่จะเจริญมรณสติ ต้องพิจารณาโดยโยนิโสมนสิการ กระทำไว้ในใจโดยอุบายอันแยบคายเนอะ ศรัทธาญาติโยม คือต้องประกอบด้วยสติ สังเวชะ และญาณ สติก็คือความระลึกถึง นึกถึงความตาย หื้อหัน เปิ้นเขียนว่าเห็นเนี่ยเนอะ หื้อหันเป็นเรื่องธรรมดานะ ของชีวิตทุกคนต้องประสบพบเจอเหมือนกันทั้งนั้น สังเวชะคือความฮู้พร้อมว่า ความตายนั้นเป็นเรื่องที่บ่แน่นอนเนอะ จะตายเมื่อใด อาจจะตายอย่างใดเฮาบ่ฮู้นะ อายุขัยของคนนั้นน้อยนักเนอะ พิจารณาหื้อหันจริงจนเกิดความสังเวชในชีวิต แล้วก็ร่างกาย ว่าบ่มีอะหยังที่จะน่าฮักน่าใคร่ น่าหลงใหล ลดความมัวเมาในการใช้ชีวิตที่ไร้สาระนี่นะ บ่ก่อให้เกิดประโยชน์อันใด การยึดมั่นถือมั่นนั้นก็คือว่าตนว่าตัวของเฮายังงดยังงามอยู่นะ เฮายังหนุ่มยังแน่นอยู่ บ่ตายง่ายเตื้อนี่นะ หักห้ามใจบ่หื้อหลงใหล ใคร่รักในชีวิตที่เล็กน้อยนี้นะ เมื่อมีสติพิจารณา หันความตายจนเกิดความสังเวชแล้ว ต้องหื้อหันแจ้งในความตายโดยที่เรียกว่า ญาณ ญาณคือหยัง ญาณก็คือความฮู้แจ้งหันจริงในความตาย หันว่าความตายนั้นเป็นสิ่งที่นำทุกข์มาหื้อนะ เป็นเหตุหื้อต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร พิจารณาจนเกิดความเบื่อหน่ายเนอะ ปรารถนาที่จะหลุดพ้นจากทุกข์คือความตาย หันมาปฏิบัติธรรม ประพฤติความดี สั่งสมบารมีเพื่อจะหลุดพ้นจากความตายเสีย นี่ ผู้ที่เจริญมรณสติโดยอุบายแยบคาย นะ ปราศจากสติ สังเวชะ และญาณแล้ว ย่อมก่อให้เกิดโทษแก่ตน เช่น เมื่อระลึกนึกถึงความตายนะ เมื่อระลึกนึกถึงความตายแห่งคนตี้เฮาฮักเนาะ สมมุติว่าเฮากึ๊ดถึงความตาย โอ้ บ่าเดี่ยวนี้ป้อเฮาก็เฒ่าเต็มทีเนาะ แม่เฮาก็เฒ่าเต็มทีนะ ป้อเฮา เฮาก็ฮัก แม่เฮา เฮาก็ฮัก เป็นต้น แล้วก็จักเกิดความโศกเศร้า เวลาเปิ้นต๋ายไป เฮาก็เกิดความโศกเศร้าเสียใจ เมื่อนึกถึงความต๋ายตี้คนตี้เฮาเกลียดเฮาจัง เนาะ หรือว่ามีเป๋นอริศัตรูเฮานี่นะ เป๋นต้น ก็จักเกิดความปีติยินดีปรีดาว่ะนะ ต๋ายก็ดีบ่าเฮ้ย มันจะว่าอย่างนั้นนะ คนตี้เฮาบ่ชอบนะ และหรือเมื่อเฮาระลึกนึกถึงความต๋ายของตนของเฮานี่นะ ก็จักเกิดความสะดุ้งหวาดกลัวเนอะ เช่นนี้ชื่อว่าขาดโยนิโสมนสิการเนอะ เพราะฉะนั้นผู้ที่จะเจริญมรณสตินั้น บ่พึงละทิ้งสติ และก็สังเวชะ และญาณทั้งสาม อย่างนี้นะ การเจริญมรณสตินั้นก็จะกระทำไว้ในทุกขณะขณะ ว่ามรณสติ มรณัง ภวิสสติ เม ความต๋ายจักมีแก่เฮาดังนี้ หรือจะทำไว้ในจิตในใจว่า นะ หรือจะทำไว้ในจิตในใจว่า มรณัง มรณัง ความต๋าย ความต๋าย ดังนี้ก็ได้นะ หรือจะพิจารณาถึงความต๋ายโดยอาการแปดอย่าง โอ้ แปดอย่างนะโยมเนอะ แปดอย่างมีหยังพ่อง นึกถึงความต๋ายแปดอย่างนะ โดยอาการความ ตายเข้ามาปรากฏดังเพชฌฆาตผู้ฆ่าหนึ่งนะ หนึ่งแล้วนะ โดยความวิบัติแห่งสมบัติหนึ่ง สองแล้วเนอะ โดยอาการนำเข้าไปเปรียบเทียบหนึ่ง แล้วก็โดยความที่กายเป็น ของสาธารณะทั่วไปแก่สัตว์ อันเป็นหนึ่งนะ คือร่างกายเฮาเนี่ยเป็นสาธารณะของสัตว์เล็กสัตว์น้อย พยาธิพยาธิมันอยู่ในตัวเฮาจ๊าดหลายนะ แล้วก็โดยความที่อายุเป็นของทุรพลนะ ทุรพลถอยกำลังนะ โดยความ เป็นของบ่มีนิมิตหนึ่ง โดยอันกำหนดซึ่งกาลหนึ่ง โดยความที่ขณะเป็นกาลน้อยหนึ่ง ดูหลายนะ การนึกถึงความต๋ายโดยอาการแปดอย่างนี้นะ มีเนื้อความเนอะ เปิ้นอธิบายดังต่อไปนี้เนอะ ศรัทธาตั้งใจฟังเนอะ มัน มีเต็มหลายอยู่นะ ลองฟังผ่อ ศรัทธาเนอะ อ้าว อาการระลึกนึกถึงความต๋าย อาการที่หนึ่งคือการนึกถึงความต๋ายเข้ามาตั้งอยู่ดังเพชฌฆาตนั้น ธรรมดาเมื่อเพชฌฆาตนี่นะ เพชฌฆาตคือนักฆ่านะ เพชฌฆาตคือนักฆ่า นักประหารน่ะนะ กึ๊ดจะตัดศีรษะตัดหัวแห่งผู้ใด แล้วก็จะเงื้อดาบจ่ออยู่ที่คอของผู้นั้นเนี่ย ตั้งอยู่เฉพาะหน้าฉันใด มรณะคือความต๋าย นั่นก็คือความต๋ายเนี่ย ก็จะจดจ่ออยู่ใกล้ พร้อมที่จะตัด ชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายหื้อขาดไปดุจกั๋น แน่ ก็เหมือนกั๋นเนอะ แต่เพราะเหตุแห่งมรณะเป็นของมาพร้อมกับชาติ หรือว่าความเกิด แล้วก็คอยที่จะติดต๋ามเฮาอยู่ทุกขณะก้าวเนอะ คือเกิดมาแล้วก็มันจะตวยเฮาอะนะ ความต๋ายมันจะตวยเฮา จะฉุดคร่าชีวิตเฮาเมื่อใด เฮาก็บ่ฮู้ได้นะ ผู้ที่นึกถึงความต๋ายแล้ว อาการอย่างนี้ก็จะเกิดความหวาดเสียว หันชีวิตเป็นเหมือน ตั้งอยู่บนเส้นด้ายนะ อยู่เส้นด้าย ลดความมัวเมาในชีวิตว่าเป็นของที่บ่ยั่งยืน เป็นสิ่งที่บ่ยืนยาว อันเป็นเหตุให้ลดทอดธุระในการทำดีหั้นเนาะ ปล่อยชีวิตให้เลื่อนลอยไป กับสิ่งที่ไร้ประโยชน์ และก็เป็นโทษนะ อันนี้นะก็บ่ค่อยดีเนอะ อันนี้นะข้อที่หนึ่งผ่านไป ต่อไปก็อาการที่สอง อาการที่สองก็คือระลึกนึกถึงมรณะคือความตายนี่นะ โดยความวิบัติแห่งสมบัตินั้น นะ สมบัติเหล่านี้คือหยัง สมบัติของตัวเฮามีหยังพ่อง ความที่มีเรือนร่างกายนะงดงามแข็งแรงเนี่ย น่าฮักน่าหลงใหล ความปราศจากโรคภัยมาเบียดเบียน ความมีชีวิตมีลมหายใจอยู่ อันนี้สมบัติเฮานะ ถือว่าเป็นสมบัติที่มนุษย์ปรารถนาหวงแหนที่สุดนะ และก็จะต้องยึดเอาไว้กับตัวเอง บ่อยากจะหื้อมันสูญหายไปนะ บ่อยากจะหื้อมันสูญหายไป แต่สิ่งเหล่านี้ นะ ย่อมถึงความย่อยยับดับไป บ่ตั้งได้อยู่ถาวร บ่ตั้งอยู่นานเนอะ เพราะว่าเมื่อความชรามาถึง ร่างกายที่เคยแข็งแรงเนี่ยเนาะ ขึ้นดอยเป็นม่อนเป็นม่อนนี่นะ ส่วนสัดที่เคยงดงามนะ มันก็จะทรุดโทรม ทรุดโทรมคร่ำคร่าไป เนื้อหนังที่เคยเต่งตึงก็จะเหี่ยวย่นไป บ่น่าปรารถนารักใคร่ แล้วก็เรี่ยวแรงนะ ทั้งเรี่ยวแรงก็อ่อนกำลังลงนี่ และเมื่อมีพยาธิพยาธิเข้ามาถึง ความผาสุกที่เคยมีมันก็จะหมดไป หมดไป กลายเป็นความทนทุกข์ทรมานเนอะ ทนทุกข์ทรมานกังวลอยู่แต่การบำบัดรักษา ความสุขสบายบ่ได้ แม้ชีวิตความเป็นอยู่ก็จะย่อมวิบัติไปนะ เมื่อความตายมาถึง บ่มี สมบัติอันใดจะคงทนถาวรในร่างกายของเฮานี้ได้ เพราะตกอยู่ในอำนาจแห่งชรา พยาธิ และมรณะ การพิจารณาถึงชีวิตและร่างกาย เป็นดุจสมบัติที่ถูกชรา พยาธิ มรณะ ทำลายหื้อขาดสูญ ไปเช่นนี้ ได้ชื่อว่าพิจารณาถึงความตายโดยความวิบัติแห่งสมบัติเนอะ ช่วยกำจัดความยึดมั่นถือมั่นในชีวิตและก็ร่างกายเสียได้นะ เนี่ย มันบ่แน่นอนเนอะศรัทธาเนอะ อาจจะไปยึดมั่นถือมั่น ความเฒ่าความแก่ชรา เอา ต่อไปอาการที่สาม คือหื้อระลึกนึกถึงความตายโดยนำไปเปรียบเทียบนั้น หื้อผู้เจริญมรณสตินำตนเข้าไปเทียบกับผู้ที่มียศมากยศนักนะ ท่านผู้มีบุญมากบุญนัก หรือว่าท่านที่มีปัญญานัก มีฤทธิ์มากนะ หรือว่าเทียบเท่ากับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนอะ ผู้วิเศษอุดมด้วยคุณอันไพศาล อันยังบ่อาจจะรอดพ้นความตายไปได้เนอะ แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังเข้าสู่นิพพาน ตัวเฮาเองเล่า ฤทธิ์อานุภาพคุณวิเศษอันใดก็บ่มี หรือจะรอดพ้นความตายไปได้นะ อ้าว ต่อไปอาการที่สี่นะ หื้อระลึกนึกถึงโดยความที่กายเป็นของทั่วไปนะ แก่ สัตว์เป็นอันมาก นี่ ร่างกายของเฮาเนี่ยนะ เฮาเลี้ยงสัตว์ไว้จ๊าดนักนะในตัวเฮาเนี่ยเนาะ คือร่างกายของเฮานี่ มันล้วนเต็มไปด้วยสัตว์เล็กๆ น้อยๆ นะ ที่มันคอยเบียดเบียนร่างกายเฮาเนี่ยนะ ก็คอยกัดคอยกินอยู่เนืองๆ เช่น มีพยาธิ มีขี้ตืด สุมาเนอะ มีพยาธิชนิดต่างๆ มีพยาธิปากขอ มีพยาธิเส้นด้าย มีพยาธิไส้เดือน ตัวตืด อย่างนี้เป็นต้น อนึ่ง ร่างกายของเฮานี่นะ ยังเป็นของทั่วไปแก่โรคทั้งปวง นะ มีต๋า เฮาก็มีโรคต๋า เอา มีต๋า เฮาก็มีโรคต๋า ก็คือว่าต๋ามันก็มัวฝ้าฟางไป เฮาก็เอาแว่นมาใส่เองอะ มีหูก็มีโรคหูเนอะ หูหนวกหูตึงไป มีปากก็มีโรคปาก มีศีรษะก็มีโรคศีรษะ เจ็บหัวมัวต๋า ต๋ามัวต๋าฝ้าต๋าฟาง เจ็บหัวเข่าแข้งขา มีอันใดก็เจ็บอันนั้น มันมีหัวใจแล้วเจ๊ใด เฮาก็ต๋ายไปนะกะ มีสิ่งใดมันก็มีโรคเกี่ยวกับสิ่งนั้นน่ะ การพิจารณาร่างกายหื้อเป็นของสาธารณะแก่สัตว์เล็กสัตว์น้อย และก็เป็นรังแห่งโรคด้วยนะ เป็นรังแห่งโรค ต่างๆ เช่น ย่อมหมดความหลงใหลอาลัยในร่างกาย หันเป็นสิ่งที่บ่เป็นสาระน่าใคร่ น่าปรารถนา นี่ ต่อไปเป็นอาการที่ห้าเน้อ อาการที่ห้า หื้อระลึกนึกถึงมรณะโดยความที่อายุเป็น ของทุรพลนะ เป็นของทุรพลคือกำลังทรามนะ กำลังทราม ชีวิตความเป็นอยู่ของสัตว์ทั้งหลายนี้เป็นไปเพราะมีปัจจัยหนุนเนื่องหล่อเลี้ยง คือเนื่องด้วยลมอัสสาสะปัสสาสะเนอะ การหดลมหายใจเข้าออกเนี่ยนะ เฮาหายใจเข้า หายใจออกอย่างหนึ่งนะ เนื่องด้วยอิริยาบถสี่ อิริยาบถคือนั่ง นอน ยืน เดิน แน่ อย่างน้อยเดียวนะศรัทธานะ นั่ง นอน ยืน เดิน อย่างว่า เนื่องด้วยอาหาร ขับถ่ายนะ อย่างหนึ่ง ปัจจัยนะ ปัจจัยมากมาย ปัจจัยนี้ก็ หากปัจจัยเหล่านี้ทุรพลหรือว่ากำลังขัดสน บ่เป็นไปตามปกติชีวิตเนาะ เดี๋ยวก่อนเนอะ โอ้ อันนี้ล้ำไปก้า โอ้ เดี๋ยวก่อนเนอะ หลงไปก้า ค่อยล้ำไปเน้อ อันหนึ่งเนื่องด้วยอาหารเนาะ ย่างนอนตื่นเดี๋ยวเฮ้อสลัมไป โอ้ คนเฒ่า อาการต่อไป อาการที่หกอะเนาะ อาการที่หก ความหมายของนิมิตเนาะ ความต๋ายนี้บ่มีนิมิต บ่มีเครื่องหมาย บ่มีเครื่องกำหนด ว่าจะต๋ายเมื่อใด จะต้องต๋ายอย่างใด จะต๋ายตี้ไหน จะต๋ายเวลาใด นี่ เพราะความต๋ายบ่เกยบอกหื้อใผล่วงหน้านะ ว่าจะมาเอาชีวิตเมื่อใด จะต๋ายอายุเต้าใด เต้าอั้นเต้าอี้นะ บ่มีเครื่องหมายมาบอกเลย แม้ว่าจะต๋ายด้วยอาการอย่างใด เนี่ย ต๋ายอาการอย่างใด กลางคืนก้า กลางวันก้า บ่มีนิมิตบอกหื้อฮู้นะ บางคนก็ต๋ายเพราะแก่ บางคนก็ต๋ายเพราะโรคภัยมาเบียดเบียน บางคนก็ต๋ายเพราะว่าไป ประสบอุปัทวเหตุต่างๆ บ่มีนิมิตเครื่องหมายหื้อฮู้ว่าจะต๋ายตี้บ้าน หรือว่าจะต๋ายตี้โฮงพยาบาล ข้างถนนก้า หรือว่าตี้ใดๆ ก็บ่อาจจะฮู้ได้ จะต๋ายเวลาเจ๊า สาย บ่าย เย็น กลางคืนกลางดึก ต๋อนดึกต๋อนดื่น ใก้แจ้งใก้สว่าง ก็บ่มีใผฮู้ บ่มีนิมิตบอกหื้อฮู้ล่วงหน้า เช่นนี้ก็เรียกว่าระลึกนึกถึงมรณะโดยเป็นของบ่มีนิมิตเนอะ นะ อาการต่อไป อาการที่เจ็ด นี่ แหมสองเนอะโยมเนอะ แหมสอง อาการที่เจ็ดนี่หื้อระลึกนึกถึงมรณะโดยกำหนดกาล คือหื้อระลึกนึกถึงว่าระยะกาลแห่งชีวิตของเหล่ามนุษย์ในกุลียุคนี้น้อยนัก บ่เกิน 100 ปีเน้อ บ่เกิน 100 ปีนะ อายุของคนเฮานี่นะ ถ้ามี 100 ปีก็มีไปน้อยนะ ก็จะลาลับดับสูญไป ระยะกาลแห่งชีวิตของมนุษย์นี้ก็น้อยนักนะ หมดสิ้นไปเร็วพลัน ดุจน้ำค้างยอดหญ้า เมื่อได้รับแสงอาทิตย์แล้วก็พลันเหือดแห้งหายไปฉะนั้น แน่ ต่อไปอาการสุดท้ายคืออาการที่แปดนะ หื้อระลึกนึกถึงมรณะโดยความตี้ ขณะเป็นกาลน้อยนะ เป็นกาลน้อย คือเมื่อกล่าวโดยปรมัตถ์แล้ว ชีวิตของสัตว์เหล่าทั้งหลายเหล่านี้ เป็นไปสักว่าความเกิดดับแห่งจิตในขณะหนึ่งๆ เต้าอั้น กล่าวคือ เมื่อจิตอีกดวงหนึ่งเกิด ก็จะดับลง และดับลง จิตดวงใหม่ก็จะเกิดขึ้นมาแทน แล้วก็เมื่อจิตดวงที่สองดับไป จิตดวงที่สามก็จะเกิดมาแทน เนี่ย เป็นสันตตินะ เป็นสันตติ สืบต่อเนื่องกันไปเช่นนี้ แต่การสืบต่อระหว่างจิตของดวงหนึ่งกับจิตดวงใหม่นั้นเป็นไปรวดเร็วนักนะ บ่สามารถที่จะแยกออกได้ ฉะนั้นจึง กล่าวได้ว่า ชีวิตของคนเฮานี้มีความเกิดๆ ดับๆ อยู่ตลอดเวลาเนอะ ตายทุกขณะจิต และก็นึกถึงความตายทุกขณะจิต โดยหื้อเกิดเช่นนี้ ชื่อว่าระลึกนึกถึงความตาย โดยความที่ขณะ เป็นของน้อยนะ ชีวิตนี้เป็นของน้อยเนาะ การระลึกนึกถึงความตายโดยอาการทั้งแปดที่กล่าวมานี้นะ เป็นการเตรียมตัวก่อนตายจริง ความตายจริงจะมาถึง มานึกถึงผู้ที่เจริญมรณสติอยู่เนือง ๆ ย่อมได้รับอานิสงส์เป็นอเนกประการ เป็นอุบายที่จะละความเมาในชีวิตนะ ซึ่งเป็นเหตุให้หลงละเลิงไปประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจให้หมดไป ถึงจะยังบ่หมด ความมัวเมาในชีวิตนั้นก็จะเบาบางลงนะ น้อยลงกว่าที่จะยังบ่ได้เจริญมรณสตินะ ก็ยังดีอยู่ ถ้านึกถึงวัน ในวันดีเลย คนที่บ่นึกถึงวันด้วยเนาะ กล่าวโดยสังเขปบ่แล้วนะ มรณสติเป็นอุบายที่สำคัญที่จะช่วย ยับยั้งความประมาทเนอะ ยังความบ่ประมาทนะ ให้บริบูรณ์นะ ขึ้นในสันดาน เป็นสิ่งที่ทุกคนควรจำเริญ นึกถึงโดยแท้ ผู้ที่นึกถึงความตายแล้ว พึงรีบขวนขวายทำความดีก่อประโยชน์แก่ ทั้งแก่ตนและก็ผู้อื่นถึงพร้อม ดังพระพุทธดำรัส เปิ้นตรัสเป็นปัจฉิมโอวาท ก่อนที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพานว่า หันทะทานิ ภิกขะเว อามันตะยามิ โว วะยะธัมมา สังขารา อัปปะมาเทนะ สัมปาเทถะ นี่เปิ้นแปลความว่าอย่างอี้เนอะ พระราชดำรัสว่าสุดท้ายของพระพุทธเจ้านะ เปิ้นว่า ภิกษุทั้งหลาย เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันบ่เตี้ยง มันมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ขอให้ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ดังนี้นะ เทสนาวสาเน ในกาละเป็นที่สุดลงรอบแห่งพระธรรมเทศนา ก็ขออานิสงส์แห่งการบำเพ็ญบุญทักษิณานุปทาน ที่เฮาท่านทั้งหลายได้มาร่วมกันบำเพ็ญ และมาฟังเทศน์กันในวันนี้คืนนี้เนาะ ขอจงสำเร็จเป็นประโยชน์แก่ท่านทั้งหลาย และขอส่งผลอำนวยแก่ผู้ที่ล่วงลับไปด้วยเทอญนะ ให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ จำรูญ พูนผลทุกทิพาราตรีกาล ทุกประการเทอญ ดังแสดงพระธรรมเทศนาก็พอสมควรแก่กาลเวลา ก็ขอสมมุติยุติลงปงไว้เพียงเต้าอี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ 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 โอ้ ยาวเหมือนกันเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย หลับไปแล้วก้า หลวงโอน หลับไปแล้วก้า นามีหลายหอมเนาะ บันทึกเนี่ย อันนี้ตุ๊อุ้ยเขานะ หลงตัวลืมตาย หลงกายลืมแก่ หลงคู่ครองลืมพ่อลืมแม่ หลงสมบัติลืมศาสนา หลงกิเลสตัณหาลืมบุญลืมบาป นี่ กราบขอบคุณในเมตตาบารมีธรรม ตุ๊อุ้ยเนอ หลวงพ่อบุญปั๋น ปุญญธัมโม วัดแม่โป่ง ดอยสะเก็ดเนอ เปิ้นน้อมนำอันนี้ตานธรรม แล้วก็เอามอบหื้อตุ๊ลุง ได้นำหลายผูกอยู่เนอ โยมเนอ วันหน้าวันตาเตื่อหน้าก็ค่อยเอามาว่าแถมเนาะ อันนี้เป็นน้ำธรรมคำสอนนะ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนอ ศรัทธาญาติโยมฟังไปก็หลับไปนะ ไปฟั่งหลับเตื่อ วันนี้อยู่กันยาวเนอ ถึง 7 โมงพุ้นน่ะนะ ก่อนอื่นนั้นก็ขอประกาศอันนี้ทำกำนะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ โอ้ ขออันเอิ้นไปตังพ่อมะลิแม่บัวรวย เปิ้นอยู่ป่าแต้นเมืองจี้ป่าห่าพุ้นนะ ฟังกันอยู่ก่อ ตังอ้ายสนั่นบาดาลเนาะ ป่าตอง สนั่นบาดาลนะ ก็ทีแรกก็ว่าจะเอานี่มาว่าก็เอาไว้เนาะ มันสัญญาไว้แล้วนี่ สัญญาก็คือ จำได้หมายรู้ ว่าหื้มว่า เอาอันนี้มาว่ากันเนาะ ตามที่ได้สัญญากับแม่ จันติ๊บไว้ แม่จันติ๊บเปิ้นวันเกิดวันที่ 1 มิถุนา เอานี่มาว่ากัน มาว่าด้วยกันเด้อ แม่สายทองเด้อ วันนี้จบแล้ว ได้เปิดสายละ อันนี้สำนึกถึงวันเกิดเนอะ โอ้ วันเกิดนี่นะ ศรัทธาญาติโยม วันเกิดนี่สำคัญเนอะ ปุตโต วันเกิดนี่บางคนนี่ ปุตโต อันนี้เลี้ยงวันเกิดนะบ่า ปุตโต จาวหมู่มันอยู่นอกกอง ควักมาหื้อกินหมดอ่ะ เอาเหล้ามาตั้งไว้นี่ วันเกิดหั้นนะบ่า ให้มายุ่งนะเนี่ย ฮ้องจาวหมู่จาวฝูงมากินดิกๆ อ่ะ ป้อมันก็เล็บไปเล็บมา ก็ใค่กินสักหน้อยนะ ตี้ก็เอาหื้อเปิ้นกินนี่ก็แล้วไปเนาะ เถิดเฒ่า ไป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  หนีหนีไป มาอยู่ไกล เดี๋ยวจาวหมู่ฮาจะมานี่ อันนี้อายเปิ้น ก็พวกใค่อยากตี้ เอาหื้อจอมปากให้หน่อย มันได้ตุ๊ ผู้เฒ่านี่มันเหมินเปิ้นกินแล้ว กินแล้วมันเหมินเปิ้น มันขี้ซ้ำ ขึ้นว่าอั้นทั้งหมดเนี่ย ก็กันมีป้อมันจะได้เกิดมาว่าน่ะเนาะ วันเกิดนี่ ปุตโต ฉลองกันยิ่งใหญ่ ลองฟังผ่อเนอะ ลองฟังผ่อเนอะ บทค่าวสำนึกถึงวันเกิดนะ แฮปปี้เบิร์ธเดย์เนอะ แม่จันติ๊บ งานวันเกิดยิ่งใหญ่ ใครคนนั้นฉลองกัน ในกลุ่มผู้ลุ่มหลง หลงลาภยศสรรเสริญเพลินทะนง วันเกิดส่งชีพสั้น โอ้ ไม่ได้เนอะ ตุ๊ลุงตุ๊ก ภาษาไทยนี่ วันเกิดส่งชีพสั้น เร่งวันตาย อีกมุมหนึ่ง ซึ่งเหงาน่าเศร้าแท้ หญิงแก่ๆ นั่งหงอยและคอยหา โอ้ วันนั้นเป็นวันอันตราย วันคลอดสายโลหิตแทบปลิดชนม์ วันเกิด ลูกเกือบวันตาย เดี๋ยวนะ วันเกิดลูกเกือบวันคล้ายวันตาย ไม่ใช่กา วันเกิดลูก เอ๊ะ อันนี้บ่ได้ พิมพ์ผิดกาว่าตุ๊ลุงว่าผิดฮะ อ่ะ ว่าไปตามนั้นเนาะ วันเกิดลูกเกือบคล้าย วันตายแม่ เจ็บท้องแท้เท่าไหร่มิได้บ่น กว่าอุ้มท้อง กว่าจะคลอด รอดเป็นคน เติบโตจนบัดนี้ นี่เพราะใคร แม่เจ็บเจียนใจจะขาด แม่เจ็บเจียนขาดใจในวันนั้น กลับเป็นวันฉลองกันผ่องใส ได้ชีวิตแล้วก็หลงระเริงใจ ลืมผู้ให้ชีวิต อนิจจา ไฉนจึงเรียกกันว่าวันเกิด วันผู้ให้กำเนิดจะถูกกว่า คำอวยพรที่เขียนควรเปลี่ยนมา ให้มารดาคุณเป็นสุขจึงถูกแท้ เลิกจัดงานวันเกิดกันเถิดนะ ควรที่จะคุกเข่ากราบเท้าแม่ ระลึกถึงพระคุณอบอุ่นแด อย่ามัวแต่จัดงานประจานตัว จบละลง โอ้ อันเนี้ยมันจะ ชีพสั้นเนี่ย ชีพสั้นเนี่ย มันตกอัน อ่านไทย อันนี้เป็นอันกำวันเกิดเนอะ ศรัทธาเนอะ ฉะนั้นก็วันเกิดนี่ก็จะไปลืมไปกราบป้อกราบแม่กันเนาะ ไปไหว้ป้อไหว้แม่เนอะ คันมีเปิ้นนะ โถ โถ ปุต โถ โถ เห็นบุญเนตรนิดหน่อย คันมีเปิ้นเฮาไป่ได้เกิดมา อย่างว่าอันอีน่าตุ๊เจ้าเนาะ อันนี้ตุ๊ลุงไปว่าหลายเตื่อ เปิ้นปิ๋นเจ้าอาวาสกา อีน่าปิ๋นตุ๊หลวงสมภารเจ้าวัดกา เวลาโยมป้อเปิ้นก็ดี โยมแม่เปิ้นต๋ายก็ดี เฮาดูต่างอู้เนาะ อันนี้เปิ้นปิ๋นแม่ตึงบ้านเน้อ ศรัทธาเน้อ อีน่า ถ้ามีเปิ้นคนนี้นะ ถ้ามีป้อคนนี้ มีแม่คนนี้ เจ้าอาวาสเฮาก็ได้มา เฮาได้มากราบมาไหว้ละ อันนี้เปิ้นปิ๋นแม่ตึงบ้านเนี่ย มันกิ๋นใจ๋อะเนาะ เนี่ย อย่างตี้ตุ๊ลุงเทศน์ธรรมว่านะครับ อานิสงส์บวชอะ มันเป๋นแรงจักจูงใจ๋นะ กว่าตี้คนจะได้มาบวชเนี่ย มันจะแหมดีเนอะ ศรัทธาเนอะ โอ้ แต่ป้อมันปิ๋นนายพรานเนอะ กาแม่ถือมิจฉาทิฏฐิเนี่ย บ่ฮู้บาป บ่ฮู้บุญเนี่ย ขอมาโบดเปิ้นก็บ่หื้อมาอะเนาะ บะเดี๋ยวนี้ซ้ำโบดนี่อยู่ยากเนอะ ศรัทธาเนอะ การเฮามาโบดนะ ก็ก่อนจะโบดนี่ก่อน ยากนักแกเหมือนกันนะ ฉะนั้นก็ใจ๋ใส่ตังวัดตังวา วัดวาอารามงามจะใดก็ต๋ามเถิด บ่มีพระสงฆ์องค์เณรเนี่ย โอ้ มันก็บ่ค่อยมีความหมายนะ ศรัทธา จะไปเกนพระเจ้า เอ๊ะ แล้วไผปันปอนเนาะ งานศพงานซาก กันตุ๊เจ้าพระเณรบ่ไปก็ตึงปิ๋นน้ำแล้วนี่ ปู่จานบ่ย่ำจู้ด้วยเนี่ย ไปนิมนต์ไปบูชาตุ๊เจ้ามา กันเฮาบ่ไปก็ขึ้นปิ๋นน้ำแล้ว เออ เนี่ย เวลาอยู่ดีกิ๋นได้ ประมาทตุ๊ประมาทพระ เวลามีการมรณะก็เอาตุ๊เอาพระไปจูง ใจ๋ขื่นด่า เออ ฉะนั้นก็แป๋งใจ๋หากั๋นเน้อหลวงเน้อ แป๋งใจ๋หากั๋นเน้อหลวงอ้วนเน้อ อันนี้นี่ปิ๋นอันอย่างอี้เนาะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ เออ ก็ว่าไปว่าไป อันนี้ขอประกาศข่าวสารงานบุญหน่อยนึ่งก่อนนะ ประกาศข่าวสารงานบุญ วันนี้ปิ๋นวันตี้ 6 ก็ตังงาน ตังวัดดอนจืนเนอะ ศรัทธานะ ดอนจืนนี่ก็ต๋ำบลเดียวกั๋นตึงตุ๊ลุงเนี่ย ตุ๊ลุงจบรายก๋านแล้ว ตุ๊ลุงก็จะได้ไปรวมบุญโดยเปิ้นโตย โดยมีต้านพระครูมานัสสุทธิกร เปิ้นเป๋นพระครูใหม่ ตี้แรกเปิ้นจะฉลองตราตั้งพระครูเลยนะ แล้วก็พอดีมันเป๋นยุคโควิดเนี่ยนี่ เปิ้นก็เลยวิดใต้วิดเหนือ แต่ว่าเปิ้นจะสืบจะต๋าอยู่เนอะ ศรัทธา เปิ้นจัดระหว่างภายในเปิ้นนะ สองหมู่บ้าน บ้านเหล่าโปย แล้วก็บ้านดอนจืนเนี่ย เปิ้นก็จะมีก๋านสืบจะต๋า 9 โมงวันนี้ ใผจะไปรวมสืบจะต๋าก็ไปเนอะ ตี้วัดดอนจืน เหล่าโปยนะ แล้วก็อัน เปิ้นจะมีก๋านสรงน้ำ สรงน้ำอนุสาวรีย์สมณรูปเหมือนของครูบาสุข อานันโทนะ ซึ่งเปิ้นเป๋นอดีตตุ๊หลวงเจ้าวัดเนาะ ตุ๊ลุงก็ไปกู้ปี๋อะ ต๋ามกู้ปี๋อะ ไปนอนก่อนนะเนาะ นะ แต่ว่าปี๋นี้เปิ้นก็ยกเว้นนะ จัดเฉพาะภายในละ แต่ว่าเปิ้นจะสืบจะต๋าอยู่เนอะ นะ ว่าจะไปกิ๋นไปตาน ไปสืบโหราจะต๋า ไปสระสรงสรงน้ำ สรงน้ำพระธาตุเจ้านี่ เปิ้นจะเอาธาตุออกละ เปิ้นเอาธาตุลง หอสรง แล้วเปิ้นจัดภายในนะ ใผไปรวมก็ไป ต๋ามกู้เตื้อเนี่ย พุทโธ มีรำวง มวย อีเก้ มีพร้อมอะ ปี๋นี้ก็ยกยอดไปก่อน เหมือนกับกู้วัดกู้วัดอะเนาะ นะ วันนี้วันตี้ 6 เนอะ ไปสืบจะต๋ากั๋นตี้วัดดอนจืนนะ วาเปิ้นก็ทักษิณา หลวงพ่อไปเป๋นประธานสวดมาติกา พิจารณาผ้าบังสุกุลเรียบร้อย แล้วก็ในวันตี้ 21 เป๋นวันติ๊ด มิถุนานี่เนอะ 21 เป๋นวันอาทิตย์ มิถุนาเนี่ย เปิ้นก็ขอเจิญรวมพิธีในก๋านไหว้สาบูรพาจารย์ งานยกครูประจ๋ำปี๋เนอะ ของครูบาหนุ่ม ต้านพระอาจ๋ารย์พระครูปลัดทนง ชยาภรโณ ตี้วัดโบสถ์น้ำดิบเนอะ ต๋ำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซาง จังหวัดละปูนนะ เปิ้นก็จัดกู้ปี๋กู้ปี๋นะ ใผไปก็แจกสาลิกาลิ้นทอง นี่ เปิ้นจะแจกของดีเด้อเนอะ ครูบาหนุ่มนะ ญาติธรรมญาติโยมตังหลาย เพราะว่าอาจ๋ารย์ต้านครูบาหนุ่มนี่ เปิ้นมีอันความสามารถหลายอย่าง บ่ว่าจะเป๋นเตศน์กา บ่ว่าจะเป๋น สืบไปปฏิบัติธรรม หรือไปสวดมนต์แต่ละบ้าน ศรัทธา วันนี้จะไปสวดมนต์สัญจรบ้านหลังนั้นเนอะ เฮือนป้อนั้นนั่นเนอะ เฮือนแม่หลวงนั่นเนอะ นี่นะ ว่าคุนตุ๊กคุนผานเปิ้นไปสูตรร้อยนะ วันนี้เอาญาติธรรมไปสูตร พุทโธ การสวดมนต์นี่นะ ศรัทธาญาติโยม ตึงญิง ตึงจาย ตึงคุน ตึงฆราวาสญาติโยมหมดนี่นะ มันโมนแล้วก็ขจัดปัดเป่าสิ่งโพยภัยอันที่เป็นเสนียดจังไรหายไปหมดอ่ะนะ การสวดโยโกห้องนี่นะ ศรัทธา แล้วก็อาจารย์หนุ่มนี่เปิ้นเป็นเจ้าพิธีกรอย่างต่างๆ โตย เปิ้นแปลงวิหารนะโยมเนอะ แม่หลวงนงนุชเขานะเนาะ แม่หลวงเนาะ อ้ายหมานเขา หลายกับพี่อ้ายไต้หัวเหรอ พี่อ้ายอันนะ อ้ายจง อ้าย สจ. อ้ายจง จงนี่เปิ้น ตู้มีหยังบอกโทรมาเด้อ จะไปสูงนะนี่ อ้ายบรรจง กันทะพงศ์ กันทะวงศ์กาเนาะ หลายกับพี่น้องเขาก็มีจัดหลายอ่ะ พี่น้องตังเด่นจ่านี่นะ ตังเด่นจ่าเนาะ อันนี้ก็บ่ลืมนะ วันที่ 21 นะ ที่วัดโบสถ์น้ำดิบนะ เพราะจากนี่ไปแหมปุ้นน่ะ ศุกร์หน้าตุ๊ลุงได้เข้า เลยประกาศให้กระตุ้นเนาะ กระตุ้น เพราะว่านี่มันดังแผวเมืองฝางวะเนาะ แผวแม่อาย บ้านป้อบ้านแม่ไปมีปุ้นโลด ตุ้นเมือ เสียงตุ้นเมือเนาะ แล้วก็วันเดียวกันนะฮะ ที่วัดพระธาตุดอยน้อย เปิ้นก็จะมีการ ปอยโบดเณร โบดตุ๊ เป๊กพระเนอะ เดี๋ยวนี้ปรากฏว่าจะเป๊กตุ๊อยู่ห้าตุ๋นกาเนอะ มาเพิ่มแถมนะ เป๊กตุ๊ห้าตุ๋น โบดเณรสามตุ๋นนะ ก็เวลาบ่าย 2 โมง ถือว่าตอนบ่ายไปอะนะ ที่วัดพระธาตุดอยน้อย ก็วันอาทิตย์ที่ 21 มิถุนาเหมือนกันเนอะ เจิญรวมกินรวมตานรวมมาอนุโมทนากัน นะ เป็นเจ้าภาพผ้าไตรก็ เออ ผ้าไตรมีคุนฮับพอละ เป็นเจ้าภาพหยังก็ดีก็มากินมาตานกัน แล้วก็อันนี้แถมเรื่องหนึ่งก็อัน เจิญรวมทำบุญสร้างศาลาครอบองค์พระเจ้าสมปรารถนาที่วัดเหล่ายาวเหนือเนอะ กับตอง นะ ใผจะเป็นเจ้าภาพ เหล็ก ปูน หิน ดิน ทรายก็ดี กระเบื้องมุงหลังคาแผ่นละ 20 บาทเนอะ ติดต่อได้ตุ๊ปี้แดงเนอะ ท่านตุ๊ปี้แดง ท่านเลขา ท่านเจ้าอรุณก็ดีนะฮะ เจ้าอธิการจรุณเนาะ ตุ๊ปี้แอ๊ดอะ ครูบาแอ๊ดเนาะ ก็ ไปได้ที่ปุ้นนะ ที่วัดเหล่ายาวเหนือกับตองเนอะ หลายตี้หลายตางก็กินตานโตยกัน ที่ไหนก็มีนะ คือเปิ้นสร้างกันหลายตี้เนาะ ศรัทธาเนาะ อันนี้ตุ๊ปี้แดงฝากประกาศมาน่ะ หลายตี้หลายตางโตย อ้าว ยังฟังกันอยู่ก่อ ศรัทธาญาติโยมพี่น้องตางพี่ลอ สายบุญตาง บ้านน้ำดิบหลวง น้ำดิบน้อยนะ เออ น้ำดิบน้อยก็มีแม่สวยไล่เขาก็ฟังกันอยู่กับพ่อเสี่ยวชัย พ่อเสี่ยวทรัพย์นะ พ่อเสี่ยวชัย เล็ก กันทาเขานี่ แม่จำเขากานี่ แม่สำราญเขากานี่หลาย ตุ๊พิเศษเปิ้นก็แปลงวิหารเนอะ ตุ๊พิเศษนี่เปิ้นแปลงวิหาร วิหารของเปิ้นนี่ก็ 80% แล้วนะ ปีหน้าปีในอาจจะปอยหลวง ที่วัดดงนิมิตน้ำดิบน้อย โผดมาตางพี่ลอ อ้ายตุ้ยหายไปแล้วปะก้อยฮะ ปี้หนานอุดเขาเนาะ มีหยังก็โทรมาเนอะ ขอบคุณสายบุญต่างๆ โตยที่เปิ้นโทรกันมา กะเดียวตุ๊ลุงก็จะเปิดสายนะ แยมมาหลายเตื้อละ แต่เปิดสายกันเนอะ สายใกล้ สายไกล ใผมีตังใดจะโทรมาหื้อกำลังใจก็ดี เช็คคลื่น เช็คสายก็ดีเนาะ เจิญกันได้เนอะ อ้าว สายแรกเข้ามาเลย เจริญปอน ไหว้สาเจ้า สูงเจ้า โอ้ แม่จันติ๊บบ่อ่ะ เจ้า วันนี้ละอ่อนจะเอาของไปคืนนะเจ้า โอ้ จะยินดีอ่ะ แม่จันติ๊บ ขวายพ่องเขาจะไปเจ้า ดีกะ เกตกะลาม ฟังแล้วเนาะ ฟังแล้วเจ้า สวดมนต์ตวยเจ้า ดีกะ ดีกะ ไหว้พระตวยเจ้า ฟังเพลงตวยเจ้า ฟังเพลงด้วยเนาะ ดีกะ โอ้ ขอบุญฮักษาแม่จันติบมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเด้อ เจ้า เจ้า สาธุ นี่เจ้าภาพวันเกิด Happy Birthday นะ 1 มิถุนาที่ผ่านมา ขอบคุณเด้อแม่จันติบ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า แม่น้อย เจ้า อันคำที่ได้นั่นนะเจ้า วันนี้ถ้าสู้แล้วมีให้ตอบสุดท้าย ตันตะเลยหน่อยเนอะ ท่านคงเต็งหัวได้เจ้า มีคนตอบก็ตอบได้นะเจ้า อันเตียนตุอุยที่คนโสดจะกินนะเจ้า ที่ทันว่า กินนะ มันกินกำที่ว่าไปนอนวัด แล้วก็ปิดแล้วก็สุมากันนะเจ้าเนาะ เพราะว่าจิตใจกันตลอด เป็นของพระบาทตากผ้านะเจ้า ถ้ามีงานพระบาทตากผ้า ถ้าปฏิบัติธรรมเนาะ อาจารย์เพิ่นว่าปฏิบัติธรรม ท่านมาบันเทิงเพิ่นจ้องไว้เนาะ อยู่อาจารย์ตลอด เพิ่นสิมาตอน ตอนจะปิ๊กบ้านนะเจ้าเนาะ เจ้า กำยองนะเจ้า วันละกำนะเจ้า กำวัดเป็นซิวนะเจ้า อย่างท่านวัดเป็นซิว อย่างที่ว่าเมื่อวาน อัน 45 นาทีอย่างนั้นนะเจ้า จริงทางเนาะ เป็นซิวนะเจ้า ภาษาไทยแปลว่ามืดทึบ เจ้า ไหว้สา สา ธุ สาธุ แม่น้อยกาดนัดบ้านดอนหลง เจริญปอน นมัสการเจ้า อันนี้แม่ครูลาวันเมืองจีหลงเนาะ เจ้า ฟังชัดเจนดีเนาะแม่ครู ชัดเจนดีเจ้า วันนี้จะไปบ้านศพทำแล้ว อันน่ะช่วยเหลือสังคมไปเนาะ เจ้า มันเป็นงานที่ว่า อัน งานสังคม งานหมู่บ้านช่วยกัน เจ้า เมืองจีหลง พ่อครูก็สบายดีเนาะ ฟังฮะเนาะ สบายดี วันนี้โต๊ะเปิดจ้า ไปนี่เขาเปิดร้านเจ้า ไปปิ้นหยังก่อ ปิ้นหยังอ๋อ บึดก็ฟังย้อนหลัง ทั้งวันก็ไปบ้านว่ะ ไปวัดพระธาตุดอยน้อยแล้ว ยินดีต้อนรับเนอะ ตูวัดตึงจะปิด ถ้ามาวันใดก็โทรมาบอก ถ้างานแม่จิตนะ แม่จิตที่หน้าวัดหั่นนะ เปิ้นก็จะมาแอ่ววันที่ 9 เปิ้นจะมาปรึกษาเรื่องโบด เอาลูกเอาหลานมาโบดกะ จะโบดวันที่ 21 เมืองจีใหม่กะฮะ เมืองจีใหม่จ้า เมืองจีใหม่ อัน เปิ้นเป็นแม่ปอหลงแก้วนะ อ๋อ อันกะ แล้วปอหลงแก้วนี่อันตายไปแล้วนี่ แม่จิตเนี่ยก็เป็นแฟนรายการโด เปิ้นก็โทรมาปรึกษา คนบุญ ใจบุญ แม่นอะ ก็ยินดีแม่ครูหลายๆ เนอะ เจ้า แม่ครูราวันเมืองจีหลงเนาะ โอ้ สาธุ สาธุ เป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัว เลย เจริญปอน ขอบคุณหลายๆ สาธุเจ้า 61 61 แปลว่าขอบคุณนะ ภาษา ว. นะ เจริญปอน ไหว้จ้ะเจ้า ตุลุง แม่ปราณี มาแล้ว แม่ปราณี มุมหนึ่งน้ำเงินมาแล้ว แม่ปราณีเมืองฝาง อันนี้เปิ้นรู้กะ รู้แหละ ดีนะกะ ดีนะ ดีนะ หลวงพ่อเราบอกออกนั่นน่ะคืนน่ะ พูดเลย คือแล้วในตุลุงฟังกับเปิ้นอันอาจารย์ยอดเล่าไว้นี่ พระอาจารย์ยอดน่ะ แต่ถ้ามัน ถ้าเสียงขนาดมันข้ามดอยโหดโหมาสักกรรมก็แฮะ นั่นน่ะ หลวงพ่อบอกออกแล้วกันเตรียมน้ำมูลไว้ว่ะ ปิ้นหยังก็เอาเตือนหน้าทำกะเนาะ เจ้า ให้กำลังใจตุลุง ขอบคุณเด้อ แม่ปราณี ติดเนี่ย เจ้า ไหว้จ้ะ เจ้า แม่ปราณีสุทธินาถนะ เอาเข้ามาแถม 089 955 6506 โปรดฟังอีกครั้ง 089 955 6506 อ้าว เจริญปอน ไหว้สาครับ ตุ๊ลุง นักร้องน้องเบี้ยว มาแล้วนะครับ วันนี้ฟังตุ๊ลุงตั้งแต่ตี 2 ปลายแล้วเด้อ อ๋อ ดีกะ ฟังเปิ้นถ่ายทอดตั้งแต่ตี 2 ปลายแล้วเนาะ โอ้ สมูอ่ะ แม่นอะ ครับ พาเพื่อนกำลังใจตุ๊ลุงเด้อ ใส่เงินจะได้เข้าตัก ขอบคุณ ขอบคุณ มาโวยไปโวยน้องเบลนี่ ผู้สื่อข่าวเฮาเนาะ เฮาบ่ดังเน้อนี่ เอาเล่งแหมหน่อยตุ๊ลุงเนี่ย เปิ้นฮู้ เจริญปอน ว้าว ธรรมดาเจ้า ท่าน มาแล้ว แม่เมา แม่เมา มุมแดง คนจริงก่อน โมนเป็นหยังเนี่ย โมนเป็นหยังนะ เจ้า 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 แม่ปราณีมณีจร มุมแดงนี่นะเนาะ เจ้า แม่ปราณีสุทธินาถ มุมน้ำเงิน แล้วงานกลางคืนนี่นะ เสียงมันบ่ถึงอันจังได้หรอ เพิ่นว่าอันหยังนะ อินเทอร์เน็ตเพิ่นถ้าจะขัดข้อง แต่กะเนาะ อินเทอร์เน็ตนี่มันเน็ตนะแกนะ ตุ๊ลุงนั่งนี่ บ่ได้เน็ตสาสาลำเลยนะ มันเอาเข้าขาไป ได้ยินหลวงพ่อว่า เขาได้ยินจากสามอำเภอเขาแต่อ้ายหลวง ได้ยินนะ พี่น้อง ทำงานได้หรอ อย่างเพิ่นโทรมาหาอยู่ อย่างก็ได้ยิน อย่างเนี่ย เพราะว่ามันต้องทำใจอ่ะ มันหน้าฝนนี่นะ สเตลอินเทอร์เน็ตก็อย่างนะ เจ้า เจ้า นั่นละ เจ้า ลุงมาก็ฟังกันใหม่เนาะ อากาศไม่เป็นหยัง บ่ได้มีกูสุกหรอก เจ้า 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 อันที่ลุง อันอย่างเพิ่นว่า เฮาต้องเตรียมตัวนี่นะ มันคนเฮาอย่างใด มันถึงจะไปเหมือนกันหมดเนาะ บ่ว่าหนุ่ม บ่ว่าเฒ่า บ่ว่าอันแก่ บ่ว่าอย่างยัง บ่เกิดไปเนาะ เตรียมตัวก่อนตาย มันจะจ้าจะเวย แต่อันนั้นเนาะ แม่นเนาะ แม่นเนาะ จ้ะ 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 โอ้ กำลังใจเจ้า ตกลงยาม 48 ปีอะ บ่จะถึง 100 ตกลงเอาถึง 100 บ่เนี่ย ยาม 48 ปีอะ ยินดี เจ้า 48 เจ้า ขอบคุณ สาธุ แม่ปราณี มุมแดงเด้อ เจ้า สาธุ สาธุ เป็นสีสันนะโยมนะ ไปถือกึดนักเด้อ ไปกึดหลาย เจริญปอน ไหว้สา เมืองกลาง เมืองกลางมาแล้ว พ่อบุญมี ครับ ฟังเจ้าแล้วเนาะ ฝนตกเหรอ ตกน้อยๆ นั่น อ๋อ ว่าลอยๆ นั่น ว่าลอยๆ ตกนักนะ นักว่ะ โอ้ มันตกหลายกัน มันเอาเหมือนน่ะ บ่รู้บะ บ่บาแล้ว เสียดาย โอ้โธ่ น้ำปอไหลลงดอยเหมือนกันเด้อ มันเอาเหมือนน่ะ ก็ปอจุ่มอยู่ ปอดีอยู่ ครับ บึดให้เอาอยู่จ้ะ เอาก็เอานี่ 60-70 วัน มันถึงเวลาเพิ่นแล้วเนาะ ตัวนี้ 10 วันละ พายุ ฝนเนี่ย ครับ โอ้ ขอบคุณปอบุญมีนักๆ เด้อ ครับ เมืองกลาง ครับ ไปตังตาดหมื่นเนี่ยเด้อ เมืองกลางน่ะ เจริญปอน เจ้า อยู่ตังใด ป้าสีอ่ะ โอ้ ป้าสีอ่ะ สีทนได้ ป้าสีอยู่บ้านไหน มัน เดี๋ยวนี้ ป้าสีบ้านหวาย บ้านหวายเนาะ เจ้า เจ้า ลืมกันนะ เมื่อก่อนมันจะก็มั่นโทรมา เราก็ลืม หัวอ่างกัน ไม่เป็นหยังก็ธรรมดา สัญญาไม่แน่น อันเดี๋ยวมันออกกัน มัน ป้าสี ต้อยหลอแล้วมันออกอ่ะ บ้านหวาย บ้าน ฮะ อันใดมันออก ก็มันออกจ้องหยังเดี๋ยวนี้ ก็เอาร้อยปลายอยู่ เนี่ย ร้อยปลายเนี่ย เอาร้อยปลายน่ะ ดังไหนก็ฟังหั่นน่ะ เจ้า เจ้า อากะ เจ้า เจ้า โอ้ ป้าสีสบายดีเนาะ แม่อำพันธ์ยังบ่โทรมาสักเตื้อแฮะ ว่าเขาไปจำตองกันนี่ โอ้ เด้อ แต่กะเพิ่นส่งน้ำประทานเนาะ เจ้า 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 ขอบคุณ เจ้า ป้าสีเนาะ เจ้า โอ้ เจ้า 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 ป้าสีมันได้ปะกันจัดหมื่นนี่ ขอบคุณป้าสีเนอะ บ้านหวาย เจริญปอน นมัสการเจ้า ตุ๊ลุง แม่เพ็ญข่าวเตี้ย เอาไปเลย แสงไฟสว่างตา แสงธรรมะสว่างใจ สว่างตาได้แสงไฟ สว่างใจได้แสงธรรมเจ้า ฟังชัดเจนนะ ตุ๊ลุงเด้อ ตุ๊ลุง อ๋อ ที่อาจารย์ยอดออกคือว่าเป็นวันพระอ่ะ เป็นวันพระ วันพระนี่มันหมายความว่าเปิ้นตอนเจ๊าปู้นโด ตี้เปิ้นออก ตอนกลางคืนนี่เปิ้นยังปลอดโปร่งอยู่โด แต่ว่าอันนี้เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต เกิดอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ว่าวันศีลนี่ตอนเจ๊าปู้น อาจารย์เปิ้นก็จะเปิดเทปธรรมไปนะ อ๋อ จ้ะ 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 โอ้ ขอบคุณแม่เพ็ญหลายๆ เด้อ จ้ะ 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 โอ้ คำคมอันนี้นี่เน็ตนะแก ครูบาทางศาลาเปิ้นชอบ อ้าว เจริญปอน โอ้ นมัสการครับผม เมินแล้วบ่ได้โทรหา อันนี้ตังใดจ๊ะ ปอออก พี่ตังอันแม่อายครับผม อ๋อ ปอบุญศรีอะ แต่กะ แต่กะ โอ้ บุญศรี ยานะ ครับ ผม แต่ว่า ตังวัดของเราหลวงสรงน้ำพระธาตุอะ แต่ว่า อ๋อ สภาพมันบ่ได้ม่วนเหมือนกับกู้ปีเฮ้ย บ่ได้มีซอ บ่ได้มีหยัง มีกะหัววัดมานะ อ๋อ มีหัววัดยังดีอยู่เนาะ ครับ ครับ โอ้ เสียดายเนาะ กู้ปีนี่เปิ้นม่วนเปิ้นงานเนาะ เหมือนกัน เหมือนกัน ยกยอดหมดน่ะ ปีหน้านี่เอาเต็มที่เนาะ ครับ ผม ปีหน้านี่ ครับผม ชดเชย จัดหนักเลย ครับผม กราบไหว้สาครับ โอ้ เป็นกำลังใจเด้อ ขอบคุณเด้อ ปอ บุญศรี ยานะ แม่อาย สาธุ ครับ สาธุ ปอบุญศรีนี่ก็หันกันแล้วนะ ปะกันแล้ว เพิ่นคุณหนุ่มคุณกำอยู่ คุณบุญนะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง แม่แดงเนาะ แม่แดง เจ้า ดอกตะล่อม แม่แดงรัตนา ฟังอยู่ ตลอดเด้อ เจ้า แต่กะ อัน วันนี้ไปกาดอยู่กะ ช่วงนี้ เจ้า ก็เลยจะไปละ ตื่นแต่เช้า ตี 3 ไปละ แล้วก็อัน ตุ๊ลุงก็ตื่นเช้า วันหนึ่งอัน กี่โมง ตี 1 ปลายอ่ะ ตุ๊ลุงมา อ๋อ อันหนึ่งอ่ะ เนี่ย กำ มันกลัวหลับลืมตื่นอ่ะ กลัววันเนี่ยกะ แต่เปิดอันนั้นไว้ เปิดโทรศัพท์ไว้พองเนี่ยกะ แต่มันหลับลืมตื่น เปิ้นโทรมาปลุกเลยก็มี มันปลุกได้ลูกหลานละ มันลูกหลานก็แล้ว มันปลุกก่อน มันถึงตื่นเช้า ปลุกก็ไปนอนกุฏิน้อย ตุ๊ลุงบอกนี้ เดี๋ยวนี้มันนอนจู้เก้ากลาง มันได้สามคืนแล้วเนี่ย เอากุฏิน้อยเขามันงอมอ่ะ คันเฮาอยู่หั้นมันก็มีไผเบิ่งอ่ะ เฮาอยู่ในเบิ่งหั้น ใหญ่อะ ได้แต่ไปผิว ขอบคุณ มันต้องปลุกนา ฬิกา มันจะตื่นอัตโนมัติคนเดียวมันเนาะ นะ โดยอัตโนมัตินะ มันถึงตื่นคนเดียวมันเลย เฮาได้ ถ ึงเวลามัน ต ื่น เฮาได้ปลุกนาฬิกากู่เตื้อ กู่เตื้อนาฬิกาปลุกเฮา แล้วเฮานี่นาฬิกายังแต้นปลุกลุกมาก่อน พี่จะมื่นบ่ เจ้า ขอบคุณ แม่แดงเนอ แม่แดง เจ้า รัตนา เจ้า ดอกตะล่อม ปลาคอยไต่ ปลาคอยไต่นะ เอาสายต่อไป สายที่ 12 เจริญปอ น เวลาหลายอยู่นะ เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สุแก้ว ศรีลาพร ศรีเตี้ยนะ อ๋อ ฟังกันนักกันหลายเด้อ ฟังตั้งว่าไหว้พระฮับปอนตัวเจ้าแล้วนะ อ๋อ เจ้า เจ้า กราบไหว้สา กราบไหว้สาเด้อตุ๊ลุง โอ้ ขอบคุณแม่สุแก้วเนอ เจ้า ติดตามตลอดเด้อ ติดตามตลอดตุ๊ลุงเจ้า ศรีลาพร ศรีเตี้ย เปิ้นฟังตลอด ฟังกันหลายนะ ตำปุนนะ เจริญปอน กราบไหว้สาตุ๊ลุง อันนี้แม่สายทองเนาะ เจ้า ก็ว่าเขาว่าอย่าตุ๊ลุงอย่าจำได้ ก็ของเปิ้นโทรมาถึงวันนี้ เจ้า ฟังอยู่ ตื่นตี 3 มาเนี่ย สวดมนต์ไหว้พระแล้ว แล้วก็ มันจะไปนอนวัดกะ มันจะแต่นั้น มันจะเข้าพรรษาไปนะ ได้นอนเจ้า วันที่ 11 ก็ได้ไป กับวันที่ไม่ได้ไปก็ หลานก็จะบวช หมอ มีตรงกันอยู่เจ้า อ๋อ เป็นหยังก็เอาไว้เติมหน้ากะ เจ้า แต่ว่าตุ๊ลุงจะไปอยู่กะ ไปกะ ไปกะ คืนสีขาวดู อ๋อ คืนสีขาวต้องไป งานก็เปิ้นพุทโธโบสถ์ห้าหกโบสถ์ ตุ๊เจ้าห้าตุนน่ะ โบสถ์ได้เต็มสามตุนน่ะเนาะ นำเลขหลวงพ่อแล้วนี่ เขาไปดอก เจ้า เปิ้นยิ้มนะ แต่มีในใจหน่อยจ้ะ งานตัวมีนี่ไปเมางานเปิ้นนะเอ้ยจ้ะ ปีนี้ขออนุญาตเปิ้นแล้วนะ เจ้า มันนี่นำไปเนาะ เอาไว้บอก ไม่มาเลย เพราะอันโจทย์ เพราะรถ อันรถประกันรถอันนึงมันค้ำนะจ๊ะ อ๋อ เปิ้นก็ไปกะ พวกนั้นค้ำอ่ะ ปอหลวง เจ้า ปอหลวงค้ำกะ ปอหลวงค้ำ อ๋อ ปอหลวงสิงห์ค้ำ ปอจานเฮาเนี่ย โอ้โห ปีนั้น ค้ำ ตุ๊ล ุง ปอเสียไปสองคน คือล้อที่นอนวัดกันน่ะ ลุงนันเติงอ่ะ แล้วก็ปอยางอ่ะ ตรงๆ นะ โอ้ น่าว่า ปีนี้ยังได้เนี่ย ก็เป็นหยัง ก็ตัวใหม่มาแทนแล้วกะเนาะ แล้วก็ว่า ก็ต้องใจตุ๊ลุงนะ ยินดีเนอะ เจ้า สาธุ เจ้า กราบไหว้สาเจ้า แม่สายทอง ธัญญาแก้ว ตัวแทนพี่น้องห้วยกาน พี่น้องล้องเครือกวาว แล้วแม่ยินเขานักวิทย์เนี่ย เจริญปอน ไหว้สาเจ้า แม่บุญปันบ่ เจ้า สบเตี๊ยะมาแล้ว ฟังอยู่เด้อ ตื่นเจ๊าเหมือนกันได้ เจ้า เจ้าละเจ้า ตางอันปุ้นแถมนะ อันเปิ้นเงียบไปหลายตีกะ เปิ้นดักไป อันตี้เปิ้นได้โทรมาละก่อน ขอบคุณแม่บุญปันหลายๆเนอะ แม่บุญปันสบเตี๊ยะเนาะ สาธุ 089 955 6506 อ้าว เจริญปอน อยู่ยาวนะวันนี้นะ ปุ้นน่ะ ถึงว่าหิม 7 โมงบ่ เดี๋ยวก็แล้วการนี่แล้วก็จะไปที่วัดดอนจืน โอ้ เข้ามาใหม่เนอะ สุมา โอ้ หลวงพ่อมานิดมาแล้ว ไหว้สาครับ ครับ นมัสการตุ๊ลุง ครับ เกียมตัวก่อนตาย ไม่อยากไป เกียม เดี๋ยวเป็นลืมเตรียมตัวปลุกใกล้แจ้งเนอะ เดี๋ยวนี้ได้ปลุกนาฬิกาแล้วนะ น่ะ น่ะ อันนี้มันจะ เฮาปลุกมันก็ตื่นแหละ เพราะว่าเฮาลุกตื่นเจ๊า ดีละ อย่างที่เฮานอนเฝ้ากันนะกะเนาะ น่ะ ตื่นเช้า วันนี้ฟังตะกี้ ที่อันตุ๊ลุงขับ เป็นแบบนั้นนะ มันเป็นแบบเหมือนทำนองขับ ที่เฮาอันฮ้องบทดอกสร้อยแต่ก่อนน่ะ แม่ครูเขาที่เพิ่นฟังเพิ่นฮ้อง เอ้า ลองว่าบ่เหรอ เด็ดดอกสร้อยจื้อ บทดอกสร้อยแต่ก่อน ที่ว่า เด็กเอ๋ย เด็กน้อยอะ ความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่จะได้มีวิชาอะ มันคิดจะทำนองอย่างตุ๊ลุง ตะกี้ตุ๊ลุงฮ้องอะไรก็เรียนบท บทเรียนตุ๊ลุงฮ้องตะกี้ งานยิ่งใหญ่ ใครคนนั้นนะกะ งานวันเกิด ใครคนนั้นนี่นะ งานวันเกิดอันเนี้ย มันเป็นทำนองบทดอกสร้อย ถ้าเสภานี่ไปทำยัง ก่อนมันมีโรงเรียนนาฏศิลป์นะบอก เพราะว่าฟรีให้ครูเพิ่นคัดเหรอ เด็กชายมานิดออกมาไอ้น่ะ จะเอามาถึงเท้า อันนี้จะเอาบทดอกสร้อยเลยนะ นี่จะที่ตั้งเอ๋ยตั้งไข่ จะตั้งใจ จะตั้ง จะอยู่ไยตั้งใจ ไข่กลมอย่าล้มสิ้นนะ ถึงไข่ล้มก็ต้องกินนะ ถ้าตกดินเสียก็อดหมดฝีมือ อาหารแมวก็แมวเอ๋ย แมว รูปร่างประเปรียวเป็นนักหนาแล้วกัน อันนี้ได้เห็นอยู่ ได้ไงเขามัน เริ่มแรกบทที่หนึ่งมันจะเป็นบทดอกสร้อย คือเด็กเอ๋ยเด็กน้อย บทที่สองตั้งเอ๋ยตั้งไข่ เอ๋ยกะ โอ้ ครูก็จำได้เดือนๆ นางๆ คือถึงตุ๊ลุงอู้อ่านตะกี้นี่ ครูเขาที่อายุ 70 ปลาย 80 ปลายนี่ ที่เพิ่นได้สอนอันนี้เพิ่นจำได้อยู่นี่เนาะ จำได้อยู่ มีบท จำได้อยู่ ทำนองนี้จำได้อยู่ วันนี้ก็เต้น เตรียมตัวก่อนตายพอดี ก็ได้มาดีมากๆ เลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวก่อน มีมันอยู่ เดี๋ยวก็ต่อ เป็นแนวของ ขึ้นสีขาว ตี 5 เนี่ยแหละลุง โอ้ แต๊กะแต๊ ตี 5 ผมก็เคาะระฆังทางวัดแบบ สวดมนต์สวดธรรมจักร แล้วก็อัน คน เดียวน่ะกะ โอ้ ก่อนไปตีระฆังอันน่ะ มันก็เป็นต้องตีกันเนาะ มา อ่อนเศร้าตุ๊ลุง ตุ๊ลุง มาอ่อนเศร้า หมู่ไก่หมู่หิมได้ไปกับมาสู่ตัวอยู่กะ หมู่ไก่หมู่หิมน่ะ มันไม่ได้ยินตุ๊ลุงตีระฆัง เอาลุกกี่โมง ลุก 6 โมง ไม่ได้ยินตีเลยเนาะ เขาตีระฆังตอนตี 5 ทั้งวันทั้งมาสวดมนต์เป็นบทเป็นบทเลยเนาะ นั่นแหละ อยู่ดีมีสุขเนี่ย ฟังตายไปเลยเนอะ เสียงเรื่องราวฟังเนี่ย ทำ 100 ปีคนบอก นั่นก็ ผมตอนนั้น 48 ปีอะ ผมอะ กันเอา อดเอา อดเอา สาธุ ฟังตาย ฟังเจ็บเนอะ ห้ามบ่ได้เนาะตุ๊ลุงเนาะ มันห้ามได้ ห้ามได้ แต่ไปตามกาลเวลามันเนาะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ โอ้ ขอบคุณหลวงป้อมานิดนักๆ เด้อ สายบุญ สายบุญ โอ้ อันนี้ก็นักปราชญ์เด้อ ครูเก่านั่นเนี่ยนะ ปะโถ ครูมวยด้วยนะเนี่ย เป็นมวย นักมวยเก่าอย่า อกแดงปึกลึงอยู่นั่น เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อ๋อ อันนี้ก็อัน แม่สีทอน ชัยปราการ โอ้ เจ้า แต่กำลังจะออกปากกันมาอยู่หิมปากน่ะ แม่สีทอน ชัยปราการเนาะ เจ้า โอ้ คนตะเจ้าอ่ะ ดี มันติด ติดแล้วเหรอ เจ้า อัน ฟังดี ฟังชัดเนาะ เจ้า โอ้ ดีกะ ให้กำลังใจด้วยนะเจ้า โอ้ ขอบคุณแม่สีเนอ แม่สีทอนเนอ เจ้า ชัยปราการ บ่อน้ำมันฝางเนาะ สาธุ อยู่ดีมีสุขเนอ แม่สีทอนเนอ เจ้า อยู่ดีมีสุข อายุมั่นขวัญยืน มีโจกมีจัย อ้าว เข้ามาแต้มเวลาหลายอยู่ ขอบคุณสายบุญหลวงพ่อมานิดด้วยเนอ เจริญปอน เจ้าตุ๊ลุง อันนี้ตังใด แม่ฟองไหน อยู่บ้านไหนแม่ น้ำต้น อ๋อ แม่ฟองน้ำต้นนั่นน่ะ เสียงเบาไปเหรอ เบาแหละ บ้านน้ำต้นเนาะ เจ้า บ้านปนนั้นจันทร์ก็นะกะ เจ้า อ๋อ ดีกะ เต้นแล้วเหรอ เจ้า ฝนตกหลายอะวะ เนี่ย ฝนก็ตกหลายอยู่เนาะ แม่ฟองน้ำต้น ฟังตึงวันกดยาก อ๋อ กดติดแล้ว แล้วอกแล้วใจแล้ว ขอบคุณแม่ฟองนักๆ เด้อ ค่ะ เป็นกำลังใจ โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณ แม่ฟอง บ้านน้ำต้น บ้านปอนนั้นจันทร์เขานะ บ้านน้ำต้น เข้ามาแถม 089 955 6506 วันนี้ยาวนะ ถึง 7 โมงปุ๊นนะ ไปลาหูกันนะ ลุกมาหนึ้งเข้าเอ้ย ฟังตวยก็ได้ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า แล้วแม่โอนนะ เจ้า ลุงโอนมาแล้ว อ๋อ อารมณ์ดี เนี่ย เด็กแต่ว่า ได้เด็กดังก็มันกันโลก สายที่ 3 แล้วนะ มันตอนเปิด อ่ะกะ มันพิญญามาถึงแตนกำหนึ่ง เจ้า แตนกำ ฝนตกหลายอ่ะว่า ตกมันจะหาตกอ่ะ ตอนนี้เนี่ยหลินมาบะ บะตอนที่ 3 โมง ตุ๊ลุงเข้ารายการไปเลย ความเร็วว่าไม่แรงก็มีกันเลย เข้ามาบะ เฮาว่าเอามึนๆ เนอะ มันเอามึนสักกำนี่ โธ่ น้ำปอไหลลงดอย มีก็มาคืนวันนั้นนะ ตกหนักหน่อย ตกแล้วก็ยังฮ้อนอยู่นี่ ลุงโอนได้ แต้ละ ตกแล้วก็ยังฮ้อนอยู่ ขอบคุณลุงโอนนักๆ เนอะ จ้า วันนี้มี นี่เราป่วยจ้ะ มีงานเราป่วยจ้ะ จะไปหาไหนกัน เราป่วย เปิ้นจะสืบชะตาด้วย อ๋อ 9 โมงบ่ เปิ้น เจ้า ประเพณี เปิ้นเลี้ยง เจ้า สาธุ สาธุ สรงน้ำครูบาสุข อนันโทโตย เจริญปอน ไหว้สาครับ ตุ๊ลุง โอ้ มาแล้ว อ้ายโควิด อ้ายโควิด มันติดหลุด ติดหลุด ธรรมดาเจ้าอ่ะ น่ากะ ก็ฟังตุ๊ลุงมันจะมาเปิดเพลงอ่ะ มันถึงยามตื่น เขาว่าหลับดึก ผมฟังลุงน่ะ จบแล้วกว่าจะหลับอ่ะ แล้วหลับแล้วนึกว่ามันจะลืมตื่น มันตี 2 ปาน มันก็ตื่น ตื่นลงมายามไปอ่ะ ผมมันอัตโนมัติอ่ะ มื้อคืนน่ะนี่ลุงหนานออกเหรอ ออกกะ แล้วเขาขอ เพลง แม่นน่ะ แม่นน่ะ ตุ๊ลุง เขาขอเพลง อ๋อ ขอฟังเพลงอยู่ ตอนลุงก็ พัฒนาอุดมให้เปิดอันพระมหาบุญช่วยแทนนี่แหละ เพราะว่าเน็ตมันเสีย เน็ตกันเนาะ เกี่ยวกับเน็ต เดี๋ยวนี้ต้องทำใจมันน่ะ ฝุ่นนี่น่ะ นั่นละ เมื่อวานนี้ก็นึกว่าเปิ้นมาออก แต่เปิดเทปของพระมหาบุญช่วยแทนเลยครับ น่ากะ น่ากะ ครับ แต่การพระมหาบุญช่วย แล้วก็ลุงหนานเขามาเปิดอันอาจารย์ยอดต่อมาลูนนั่นแหละครับ แล้วก็ได้เติมรายการเป็นสวดเป็นนี่นะ แต่คืนนี้ลุงหนานเอาอันอาจารย์ยอดออกต้นรายการ แล้วก็ยังขอเพลงไปอยู่กับลุงหนานนะ ว่าตัวลุงหนานจบแล้วตื่นมาตี 2 ปลายเนี่ย ได้หลับไปหน่อยมันลุงมัน แก้ตัวแล้วมันได้เงี้ยแท้ อากาศตุ๊ลุงก็ขึ้นหลับดีอะเนี่ย บอกโอ้ หลับดีอะเนี่ย แล้วก็ตื่นเจ้านะ ตื่นเจ้า เป็นกำลังใจให้ ลุงนะครับเด้อ โอ้ ขอบคุณอ้ายโกวิทย์นักๆ เด้อ ครับ ไหว้สา สาธุ อ้ายโกวิทย์ ดอยหลังถ้ำ เกษตรกรดีเด่น เจ้าของสวนลำไย เจริญปอน ไหว้สาเด้อตุ๊ปี้ โอ้ มาแล้ว ลือหลง ลือหลง มาแล้ว ฟังอยู่เนอะ ฟังตลอด ดีกะ โทรก็บ่แค่แจ้นเปิ้นเว้ย พยายามแจ้นแล้วเหรอ จ้ะ ไปเสียขายเขากะ เปิ้น คนเฒ่าก็มึงยังโทรไปหาตุ๊ปี้แหนพ่องไง ผมเปียฟังกันนัก ตั้งแต่ว่าแกคนเฒ่าคนหนุ่มก็ฟัง อ๋อ ทุกทีว่า ดีกะ 40 ปลายก็ฟังกันนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นคน 60 ปลายมาก้านะ พวกฟังนะ อ๋อ เพื่อ 40 ปลายก็ฟัง ฟังแก้ง่อมแก้เหงา เจอเปิ้นตื่นเจ้าเนาะ อ้ายเนาะ นั่นกะ เจอผมไปคนตาปักปักเขาเนอะ ก็ทราบว่าโทรหาตุ๊ปี้แหนนี่ บ่แจ้นเปิ้นนี่ใด ฝนก็บ่ตกแต๊ตุ๊ปี้เนาะ ตอนนี้ตกว่าค่ำนี้บะ บาดตอนตี 3 โมง โอ้ ตกแน่ แต่มันเอามื้นนะกะ โอ้ เสียดาย ผมมันตื่นเจ้า แต่เมื่อวานตุ๊ปี้อันนั้นที่ อ๋อ ไหว้พระไหว้หยังอ่ะ แล้วก็หลับไปค่ำมันหิวใส่น้ำลำไยอ่ะ เมื่อวานน่ะ หลับถึงวันค่ำ ตุ๊ เปิดสายแล้ว กำเมืองดิ มันรักพี่เสียดายน้องอ่ะ เปิ้นขออันเป็นลาวให้กัน มันก็เลยอันเอาลาวให้หน่อยแล้วกัน แต่ก็เป็นกำเมืองเนี่ย เป็นกำเมือง ปิ้นเหม็นแต่นี่ที่ว่าใจ จะเป็นกำเมืองไปไหนเนาะ ผมบอก เพราะมันอู้กำเมืองก็อย่าว่าเจ็บแอว เอาเขา เขาปิ้นขมัว ตอนนั้นผมว่า การลุนยศ มีแค่ตาผาเลือดเป็นกล้ามเป็นกล้า มเนี่ย มันอยู่ยาวกะ อยู่ยาวนะวันนี้นะ แตนท่านพระครูอ่ะ เปิ้นไปจอมตอง เปิ้นไปสวดมนต์อันจอมตอง เปิ้นก็ ก็ได้ก็ยอม ก็ทำในนี้เนี่ย เอาทำในนี้มาเป็นติดตั้งอ่ะ โด หลวงป้อบุญปันก็เอาหื้อมาก้าเนี่ย เปิ้นส่งมานี่นะ มีการหมดเสาเลยกะ ตักตายไปได้ นี้ ครับ มาลุกลุก เนาะ ไปอีกเนอะ ทุกปีเน โอ้ ขอบคุณปี้อ้ายเฮาเนอะ ลื้อหลง ลื้อหลง ฟังตลอด โอ้ กำลังใจทุกปีเนอะ สาธุ สาธุ ครับ ปี้อ้ายลื้อหลง จอมหยุดอ่ะ จอมหยุดอ่ะ โทรมาเล่า จอมหยุดอ่ะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อันนี้แม่พินนะ เจ้า ได้ จำได้แล้ว เจ้า แม่พิน แม่พินป่าแดดเนาะ ตกนะ ฝนตกเนาะ นะกะมันฝนตกดีนะ ป่าแดดนี่มันตก มานี่ตก โอ้ แสดงมันเอามืนน่ะ แม่พิน มันเอามืนน่ะ บะกำเดียวก็ได้นี่ แต่ปอน้ำไหลอยู่เหมือนกันเด้อ ปอจุ่มอยู่นะ ยังแควนหน่อยเนาะ ปอจุ่มเย็นอยู่ เจ้า ฟังอยู่นะเจ้า โอ้ ขอบคุณเด้อ แม่พินเด้อ เนาะ เจ้า สาธุ สาธุ เอาแถมสายสุดท้าย ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงก็จะพักไว้กำเนาะ พักเบรกนะ แล้วก็จะไปต่อชั่วโมงที่ 2 จะมาเข้ารายการนำกำ ชั่วโมงที่ 2 เบอร์ 300 ใครจ๊ะ เจริญปอน นมัสการเจ้า โอ้ ปี้น้องบ้านธิ แม่สุภลักษณ์มาแล้ว โอ้ หามาติดก็ไม่ได้ แม่สุภลักษณ์ สันพระเจ้าแดง ฟังเจ้าละกะ เจ้า ฟังตะมือ โอ้ ปีเนี่ย ดีกะ เพลงอ่ะ เพลงเก่าอะเนาะ เจ้า อันชัดเจนจะดีแล้วลุง เดี๋ยวแม่อำพรก็หายไหนได้ เวียงยองอ่ะ เวียงยองอ่ะ พี่น้องทางเฮาเคยโทรหากันน่ะ โทรมาพ้องกาเนาะ นั่นน่ะ ฝนก็ว่าตก นี่ก็ไม่กินเนาะ วันนั้นเนาะ เฮ็ดตาควาย อย่างงานพี่อ้ายลือหลวงวันนั้นก็เฮ็ดตาควาย ก่อนนั้นหนังก็มีละ เรื่องนักเลงตาควาย สรพงษ์ ชาตรี กันสักวันสองวันนี่ก็ตกอ่ะ 80 เปอร์เซ็นต์ ก็ว่าป้อบุญศรี ป้อบุญมีว่า อ๋อ สักวันก็ตกอ่ะ เนาะ มันเริ่มแล้วนี่ ก็ มืดมากก็หายแค่นี้เนาะ ตกแล้วก็ยังฮ้อนอยู่อ่ะ หนักที่นี่นิดนึงอากาศ แต่มัน แม่นอะ ยังเย็นค่ะ ขอบคุณแม่หลายๆ เนอะ เดียวนะ จ้า โอ้ ขอบคุณกำลังใจเนอะ โอ้ จ้า สาธุ ไหว้สาเจ้า ขอบคุณหลายๆ แม่สุภลักษณ์นี่ก็ติดตามตลอด แม่อำพรเขาก็เปิ้นตึงโทรไหนก่อนแล้ว เป็นยังไง พวกโทรมาใหม่นะ ตุ๊ลุงของดรับสายกำเดียว กำเดียวก็จะอันหยุด คือว่าจะพักเบรกกินน้ำกำเนาะ เดี๋ยวมาเข้ารายการใน เวลา 5 โมงคืนสีขาวต่อนะ ทวนสายก่อน สายที่ 1 ก็แม่จันทิพย์ เกตการาม สายที่ 2 แม่น้อย กาดนัดดอนหลวง สายที่ 3 แม่ครูลาวัน เหมืองจี้หลวง สายที่ 4 แม่ปราณี สุทธิน่าน ต้นผึ้ง สายที่ 5 นักร้องน้องเบี้ยว สายที่ 6 แม่ปราณี มณีจร จากแม่มาวขี้เหล็ก ฝาง สายที่ 7 ป้อบุญมี เมืองกลาง สายที่ 8 ก็ป้าศรี บ้านหวาย สายที่ 9 แม่เพ็ญ ขาวเตี้ย สายที่ 10 ก็มีป้อบุญศรี ยานะ แม่อายเนอะ สายที่ 11 ก็แม่แดง รัตนา ดอกตะล่อม ป่าข่อยใต้ สายที่ 12 แม่สุแก้ว ศรีลาพร สายที่ 13 ก็แม่สายทอง ธัญญาแก้ว สายที่ 14 ก็แม่บุญปัน สบเตี๊ยะ สายที่ 15 หลวงพ่อมานิต ถาวโร สำนักสงฆ์ฮอมบุญ ป่าไม้แดง ดอยสะเก็ดเนอะ สายบุญ สายที่ 16 ก็แม่ศรีธร ไชยปราการ สายที่ 17 ก็แม่ฟองเนอะ แม่ฟอง บ้านน้ำตุ่น สายที่ 18 แม่อ้วน กิติลังกา สันขวาง ดอยหล่อ สายที่ 19 อ้ายโควิด ดอยหลังถ้ำเนอะ สายที่ 20 อ้ายลือหลวงเฮา บ้านธิ พี่อ้ายใต้โหเฮา สายที่ 21 แม่พิน ป่าแดด ในเมือง สายสุดท้าย สายที่ 22 แม่สุภรักษ์ สันพระเจ้าแดงนะ ก็ตึงหมดนะ ขอบคุณเนอะที่ต้อมต้อมเต้น ก็เอารอบสองกะเนาะ รอบสองก็ค่อยโทรมาแถม อันนี้ก็ 2 ชั่วโมงผ่านไป ตุ๊ลุงยังให้